Going to open house, the demonstration of support to open house, demonstrate support, a few coaches. We got our coach from Vietnam. Byron and Kasia. This is an event open for males, but it's not competing. Athletes, please pay attention here. We're demonstrating and I'm gonna go over the rules with you. Athletes sit facing each other. It doesn't matter which arm they start with. If they cannot agree on the arm to start with, we will place their free hand on their... ᑕᐃᒪ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᕐᓂᐊᓕᕆᕗᒍᑦ, ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᓯ. ᐅᕙᖓᐃᓛᒃ ᐅᓕᑉᐹᖅ Mary Tatty, ᑖᒃᑯᓄᖓ ᐅᕙᒍᒃᑯᓐᓄᑦ ᐅᖃᖅᑎᒋᔭᐅᓂᐊᖅᑐᖓ. ᑖᕙᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ, ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᐅᑉᓗᒥᓛᒃ ᓇᑦᓯᐊᑦ 12, 2026. ᑖᓐᓇ ᐅᑉᓗᖅ ᑕᓪᓕᒪᖓᑦ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ TV-ᒃᑰᙱᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ Alaskan high kick-ᓚᐅᖅᑐᑦ. ᑭᓇ ᓵᓚᒃᓴᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᕈᒫᖅᑐᒍᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᕼᐄᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓪᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᑕᐅᑐᙱᑕᕗᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊᓕ ᑕᓕᕉᓐᓂᐊᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ ᑕᓕᕉᑦᑎᔾᔪᒋᑦ, ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ arm pull. Just by demonstration, Kasia lean back until ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᕉᑦᑎᓂᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᖓᓱᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ. ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕐᒥᔭᕼᐃ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓂᐅᒥᓄᑦ ᑕᐃᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᖕᓂᐊᕐᒥᔭᖓ. ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ one foot high kick, ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᕿᑭᖅᑖᓗᐃᑦ ᖃᐅᔨᓴᐅᑖ ᒪᓕᒃᖢᒍ. ᑕᕝᕙ ᑕᐅᑐᓕᖅᐸᕼᐃ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ. ᐊᑎᓕᐅᖅᑕᔪᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ, ᑕᐃᒪ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᑕᓕᕉᓐᓂᐊᑦ. ᑕᒪᐅᓇ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᖓᒍᑦ. We have a deaf athlete, and you will be coached on the signals when you go against ᐊᑎᓕᐅᖅᑕᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏᑦ ᐃᓛᒃ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ, ᖃᐅᔨᓴᑦᓯᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᐃᓐᓇ ᐅᖃᓪᓚᒃᑐᖅ ᒫᓐᓇ Nicole Johnson, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ ᓯᕗᓕᖅᑎ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒡᓗ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨ. Head official-ᓚᒐᐅᔪᖅ ᑕᐃᑲ ᐅᖃᓪᓚᒃᑐᖅ ᑕᐅᑐᒐᕼᐃ Nicole Johnson, Alaska-ᒥᐅᑕᖅ. ᐸᒃᑯᐊ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕆᕗᑦ ᐃᓂᒥᖕᓄᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ, ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ ᑕᓕᕉᓐᓂᐊᑦ. Arm pull-ᓚᒐᐅᔪᖅ ᑖᒻᓇ ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐅᖃᓘᑎᐊᓛᕋ ᓄᖅᑲᖓᔪᖅ. ᐅᖃᓗᖕᓂᓗᒃᑯᕕᑦ, text-ᓂᓗᒃᑯᕕᓪᓘᓐᓃᑦ ᑭᐅᓚᙱᓐᓇᑉᑭᑦ ᖃᐅᔨᒪᐃᓇᐃ. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᑖᒻᓇ ᐅᖃᐅᓯᖅᐳᑦ ᐃᒌᙱᒐᔮᖕᒪᑦ. ᑖᒻᓇᒎᖅ ᑕᓕᕐᒥᓄᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ, ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᐊᐃᓯᒪᔪᕼᐃ. ᑏᑐᓐᓇᔭᒻᒫᕐᓗᑎᑦ. ᑳᕕᑐᓐᓇᔭᒻᒫᕐᓗᑎᑦ. ᐃᒐᓂᐊᕐᓂᕈᕕᑦ ᐅᓐᓄᒍᒥᑕᕐᒥᒃ, ᑕᐃᒪ ᐃᒐᕙᓪᓕᐊᔪᑎᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᒥᖅᓱᔭᖅᑐᑎᑦ ᑕᐅᑐᔭᒻᒫᕐᓗᑎᑦ. ᑕᐅᑐᖅᑰᖅᐸᒋᑦ, ᖁᖓᑉᐸᒋᑦ. ᔭᐃᓕᕐᒥ ᑕᕝᕙ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᐊᕆᕗᑦ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᑕᐃᓐᓇ ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ ᑕᑯᓚᐅᒐᕋ ᔭᐸᓯᒪᔪᖅ ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᓱᓇᐅᕝᕙ ᑰᒑᕐᔪᖕᒥᐅᑕᖅ ᓇᔭᖕᒥᓂᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᖅ. ᐊᖓᔪᖅᑳᖏᑦ ᒪᓕᒃᖢᒋᑦ, ᐊᒪᐅᖏᑦ ᒪᓕᖅᑰᖅᑐᑎᑦᑕᐅᖅ. Ups and down, ᑕᐃᒻᓇ ᑰᒑᕐᔪᖕᒥᐅᑕᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᔭᐸᖓᓂ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᖁᓕᑦᑕᐅᔭᖓᓂ ᑕᑯᓚᐅᖅᐸᕋ. ᑕᐃᑲᓃᓐᓇᕐᓕᐊᖅ ᓇᔭᖕᒥᓂᒃ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᕐᒪᑦ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐊᒥᓱᓪᓗ ᐊᖓᔪᖅᑳᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᖁᕕᐊᓇᒃᑲᓐᓂᑯᓂ. ᓄᓇᕗᑦ, ᓄᓇᕕᖕᒥᐅᑕᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖁᕕᐊᓱᖃᑎᒌᒃ ᐱᖃᑎᓐᓈᖅᖢᑎᒃ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᑕᓕᕉᑦᑐᓂ ᓯᕗᓪᓕᐅᓗᓂ, ᑐᒡᓕᐅᓗᓂ, ᐊᒻᒪ ᐱᖓᔪᐅᓗᓂ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐱᖓᓱᐃᖅᑕᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ ᐊᐅᓕᔨᙱᑦᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ, ᑕᐃᖕᓇ Nicole ᐅᖃᕐᓂᐊᖅᑐᒃᓴᐅᒻᒥᔪᖅ. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᑎᑎᕋᖅᑎᖏᑦ ᑕᐃᑲ ᐃᒃᓯᕙᔪᑦ ᑎᑎᕋᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᖅᑐᑦ ᑭᑐᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᐸᓪᓕᐊᖕᒪᖔᑕ, ᐊᑎᖏᑦ ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᕙᒃᖢᑎᒃ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᐅᖕᒪᖔᑕᓗ ᐅᔾᔨᖅᑐᑦᓯᐊᕐᓗᑎᒃ ᑎᑎᕋᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ 17 ᐊᑖᓂ ᐅᑭᐅᓖᑦ. ᑖᒻᓇ one foot high kick ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᖃᐅᔨᓴᐅᑖ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᓄᐃᒋᐊᕐᓂᐊᑦ, 8-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ, 7-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᕿᑎᕐᒥᐅᓂ ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓂᕈᑉᓯᐅᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᐱᙳᐊᖅᑕᐅᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑖᒻᓇᓕ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑕᓕᕉᓐᓂᐊᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ, ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ. ᐱᙳᐊᖅᑐᓪᓗ ᕼᐋᑭᓐᓂᐊᑦ volleyball-ᓂᐊᓕᐅᖅᑯᖅ 5-ᓄᐊᖅᐸᑦ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕐᒪᑕ ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑎᑐᐃᑦ. ᐃᒃᐸᒃᓴᕐᓗ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᑕᓚᐅᕐᒪᑕ ᐊᒥᓱᑦ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᑦ ᕼᐊᕆᒪᓇᒥᐊᓪᓗᑯᓂ. ᐊᑏᓗᒃᑲᓐᓂᖅᑐᖅ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒃᑲᓐᓂᕐᓕᑦ, ᐱᙳᐊᑦᑎᐊᖅᑐᔪᐃᑦ ᐃᓚᒌᓐᓂᕐᒧᑦ ᑕᐅᑐᒍᓪᓚᕆᒃᑐᑦ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᐅᖅᑰᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᐱᙳᐊᖅᑕᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᖁᕕᐊᓇᒃᑲᓐᓂᖅᑐᑦ. ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂ ᐃᒻᒪᖄ ᐃᑭᐊᓪᓚᒐᔭᖅᑐᑎᑦ. ᑕᐃᒻᓇᓗ ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ ᑕᐅᑐᓚᐅᒐᕗᑦ knuckle hop-ᑎᔾᔪᒍ ᓇᑉᒍᐊᖏᓐᓂᒃ ᐃᑎᒐᒥᓂᐅᓐᓂᕐᓗ ᐱᔪᖅ Chris Stipdonk, NWT-ᒥᐅᑕᖅ, 217 meters-ᖑᖅᑰᖅ ᐃᒻᓇ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖑᓕᓚᐅᖅᐳᖅ ᓯᖁᒥᑦᓯᓪᓗᓂᓗ, ᑖᒻᓇ ᑕᑯᕋᓐᓂᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ. ᓄᑕᕋᒋᐊᒃᑐᖅ ᓯᑕᒪᓂᐅᖅᑰᖅ ᐃᒻᓇ ᑕᐃᑲᓃᒻᒫᖅᖢᓂ ᐸᓂᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᖅ ᐊᓈᓇᖓᑕ ᒥᐊᓂᕆᔮ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓚᒌᑦ ᐱᙳᐊᕐᓂᕐᒧᑦ ᖁᕕᐊᒋᔭᖃᖅᑐᑦ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᑕᕐᒪᑕ ᑕᕝᕙ ᐊᑎᖏᑦ ᐅᖃᒐᐅᒃᐸᑕ ᑖᕗᙵᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᖃᓄᕐᓗ ᐱᒋᐊᖃᕐᒪᖔᑕ ᐅᓐᓂᖅᑑᑎᔭᐅᓗᑎᒃ. ᐃᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᓴᓂᐊᓃᔪᔪᑦ ᑖᕙᓂ ᐃᓄᐃᑦ ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒍᐊᓗᐊᕌᖓᑕ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᐃᖢᐃᒐᔮᔪᔪᖅ ᓴᓇᓐᓇᒪᕕᐊᒫᖅᑐᓂ. ᒥᐊᓂᖅᓯᔭᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᕆᔭᐅᔪᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᑦ coaches ᑖᕙᓂ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᔪᖕᒪᑕ ᐃᓛ. ᐅᓐᓂᖅᑑᑎᔭᐅᕌᓂᖅᑰᕐᒪᑕ ᑕᕝᕙ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᖅᐳᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᐊᕐᓇᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ, arm pull-ᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐃᒃᐸᒃᓴᖅ volleyball-ᑎᖏᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ, Northwest Territories-ᒥᒃ ᓵᓚᒃᓴᓚᐅᖅᑐᑦ ᐱᖓᓱᐃᖅᖢᑎᒃ. ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᑦ ᕼᐋᑭᑎᓐᓈᖏᑦ, ᑕᐃᒪ ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒥᓱᓪᓗ ᕼᐋᑭᒋᐊᖅᑐᖅᑐᓂ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐊᑏ ᓂᑉᔮᕆᑦᓯ. ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓇᕋᓗᐊᑯᓂ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᕝᕘᓇ ᐃᑲᔪᕆᐊᖃᕐᒪᑦ ᑖᒃᑯᐊᓕ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑕᐃᒻᓇᓗ ᓯᑕᒪᐃᖅᖢᓂ first period ᐃᑎᖅᓯᓚᐅᖅᑐᖅ David ᕿᓚᕝᕙᒃᑯᑦ ᐸᓂᓐᓈᖓᑦ. ᒪᓚᐃᔭᒥᐅᖅᑰᕆᒻᓇ ᐊᑎᓕᒃ. ᓯᑕᒪᐃᖅᖢᓂ ᕼᐋᑭᑦᑐᓐᓈᖅ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐊᑏᓗᒃᑲᓐᓂᖅᑐᕆᒃᑯᐊ ᓵᑯᑏᓪᓗ. Wrestling-ᑐᓪᓗ ᐱᐊᓂᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ, ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒪᑕ ᐃᓛ ᐅᑉᓗᒥ ᓯᑕᒫᖑᖕᒪᑦ. ᐊᖃᒍ ᑕᓪᓕᒫᑦ. ᐊᐃᕙᓪᓕᐊᒋᐊᕈᒫᓕᐊᓂᒃᖢᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᒥᖕᓄᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓐᓇ ᐊᒃᓱᕈᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᑕᐃᑯᖓ ᐱᙳᐊᕐᓂᕐᒧᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒍᐊᖅᖢᑎᒃ. ᖁᙱᐊᑦᓯᐊᕆᑦᓯ. ᑕᐃᖕᓇ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᖅᑎᓂᒃ ᓯᕗᓕᖅᑎ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒡᓗ, Nicole Johnson, ᑕᒫᓃᓕᖅᑲᒻᒪᑦ ᐅᑭᐅᑦ ᓯᑕᒫᒡᒑᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᒪᒃᑯᑲᓐᓂᖅᖢᓂ. ᐊᒻᒪᓗ ᒥᐊᓂᖅᓯᕙᒃᖢᓂ, coach-ᖑᕙᒃᖢᓂ Alaska-ᒥᐅᑕᓂᒃ, ᒫᓐᓇᓕ ᐅᑭᐅᑦ ᖃᑉᓯᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᒧᖓ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓄᑦ, ᑲᒪᔨᐅᓕᖅᑐᖅ, ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᑦᓯᐊᖅᖢᓂᓗ ᐊᒥᓱᓄᑦ. ᑐᙵᓇᖅᖢᓂᓗ, ᐃᓄᒃᐱᐊᖑᒐᓗᐊᕆᒻᓇ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, ᐃᓄᒃᑐᑦ ᐅᖃᑉᐸᔪᔪᖅ, ᐅᖃᐅᓯᖓ ᐊᑐᖅᖢᒍ. ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᐳᓪᓗ ᐃᓚᒋᓚᐅᖅᑕᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᑕᒫᓃᙱᓕᖅᑐᑦ, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᑐᖅ. ᐃᖅᑲᐃᓚᐅᖅᐸᕋᓕ ᐅᑉᓛᖅ ᐋᓚᓐ ᐊᓇᕕᓘᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐱᙳᐊᒍᓚᐅᕐᒪᑦᑕᐅᖅ, ᒥᒃᑕᐅᔪᐃᑦᑎᐅᓚᐅᕐᒪᑦ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᕆᕗᖅ ᐋᓚᓐ ᐊᓇᕕᓘᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᒻᒪ Carol, ᑕᐃᓐᓇ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ, ᑕᒫᓃᒍᓐᓃᕐᒥᔪᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎᐅᓪᓗᓂᓗ, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒥᐊᓂᖅᓯᖃᑕᐅᔪᓚᐅᕐᒪᑦ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᐅᔭᖅᑐᑦ ᐃᒃᑯᐊ. ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐅᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᓂᐊᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᖅᑐᑎᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ ᐃᓕᑦᓯᐊᖅᑐᐃᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑕᓕᕉᒃᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐃᓄᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᖅ ᑖᑲᖕᓇ. ᐊᒻᒪᓗ ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑕᐃᑲᓂ gym-ᑲᓐᓂᖓᓂ volleyball-ᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᑖᒃᑯᐊᒎᖅ ᐊᑕᐅᓯᕐᒦᒻᒪᑕ. ᐊᓂᙱᑦᓯᐊᓗᒃᑰᕐᓗᑎᑦ ᐱᙳᐊᕌᓂᒃᑯᕕᑦ ᓇᓕᐊᖕᓄᑭᐊᖅ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᕐᓗᓂ ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᒻᒪᔪᔪᖅ. ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᐅᖓᓯᒃᖢᑎᒃ bus-ᑰᕆᐊᓖᑦ. Bus ᓄᖅᑲᖅᑕᙱᑦᑐᖅ, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ, ᓇᒧᐊᒋᐊᕌᖓᑕ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᓐᓈᕐᓂᒃ ᑖᒻᓇ bus ᐊᖁᑎᖓ ᑕᑯᑎᑐᐃᓐᓇᕐᓗᒍ. ᑕᐃᑯᖓ bus-ᒧᑦ ᐃᑭᓘᕐᔪᐊᖅᑐᑦ. Whitehorse-ᒥ ᒫᓂ ᓯᓂᒃᑕᕐᕖᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᑕᑕᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑰᖅᑐᑦ. ᑎᑭᑕᐅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᓂᒃ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᓂᒃ ᐊᒥᓱᓂᒃ ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᔪᓂᒃ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᑕᐅᓕᑦ Whitehorse-ᒥᐅᑕᑦ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ Whitehorse-ᒥᐅᑕᐅᙱᑦᑐᑦ, ᐊᑭᓕᖅᑐᒐᐅᙱᖦᖢᑎᒃ volunteer-ᓚᒐᐅᔪᖅ ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ, ᑕᒫᓂ ᒥᐊᓂᖅᓯᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᓴᓗᒪᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᖢᓂ, ᑖᓐᓇᓗ ᐱᙳᐊᕐᕕᒃ ᒪᑐᑦᓯᐊᕆᐊᖃᖅᖢᓂᐅᒃ, ᖃᓄᐃᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐋᓐᓂᐊᖅᓯᐅᖅᑏᑦ first aid-ᓕᕆᔪᑦ ambulance-ᓗᖀᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᔪᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐳᑭᖅᑕᓖᑦ ᐳᓖᓰᓪᓗ ᒥᐊᓂᖅᓯᑦᓯᐊᖅᑐᔪᐃᑦ, ᑖᓐᓇ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ, ᑐᓴᕐᓇᓚᐅᙱᑦᑐᖅ ᓱᓕ ᐋᓐᓂᖅᑐᖃᕐᒪᖔᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ, ᑖᒃᑯᒪ Nicole ᐅᐊᖕᒪᒋᑦ ᐅᑉᓛᒃᑯᑦ ᑲᑎᒪᔪᔪᑦ, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᑕᓕᕉᒃᑐᑦ, ᑕᐃᑯᖓ ᐃᑳᓐᓈᒨᕐᓗᑎᒃ ᑲᑎᒪᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ one-foot high kick-ᓂᐊᖅᑐᑦ, ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᖃᐅᔨᓴᐅᑖ ᒪᓕᒃᖢᒍ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ, ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ 8-ᒧᐊᖅᐸᑦ, ᕿᑎᕐᒥᐅᓂ 7-ᒧᐊᖅᐸᑦ. ᑕᓕᕉᒃᑐᓂᓛᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᐱᒡᒍᕐᓗᑦᑐᐊᕐᓂᐊᓕᕆᕙ, ᓄᓱᒃᓯᓂᐊᓕᕆᕙ? ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᖅ. ᐃᒻᓇᑦᑕᐅᖅ ᐃᖅᑲᐅᒪᓚᐅᖅᐸᕋ Delma ᑲᓲᖑᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᒥᐊᓂᖅᓯᖃᑦᑕᔪᓚᐅᕐᒪᑦ ᐅᖃᖅᑎᒋᔭᐅᓪᓗᓂᓗ. ᓄᖅᑲᖓᔪᐃᑦᑐᓚᐅᖅ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᓪᓚᕆᒃᑐᖅ Delma. ᑕᒫᓂ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᒥᐊᓂᖅᓰᓐᓇᔪᓚᐅᕐᒪᑦ. ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔩᑦ ᐊᒥᓲᓂᐊᕆᕗᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᕋᓗ, ᑕᒪᐅᓈᖅᑎᐅᔪᖓ ᑕᐅᑐᖕᓂᖅ ᐊᔪᖅᖢᖓ, ᕼᐋᑭᑦᑐᓂᒃ volleyball-ᑐᓂᒃ ᓱᓇᓂᒃ ᑕᐅᑐᒍᐊᕋᓗᐊᕋᒪ. ᐃᒻᓇ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᑦᑕᕐᒪᑦ David ᕿᓚᕝᕙᖅ. ᑕᐃᑯᖓ ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᐸᓂᓐᓈᕐᒥᓂᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᑦᑕᕋᕕᑦ ᑕᑯᑦᑕᕋᑉᑕ. ᐅᖃᓗᒡᕕᐅᓚᐅᖅᑕᖅᖢᖓᓗ Alaska-ᒥᑦ ᑖᕙᙵ Point Hope-ᒥᑦ, ᑐᓵᓂᕋᖅᖢᑎᒃ. ᓂᐱᒐ ᐃᓕᑕᕆᓐᓂᕐᒪᒍ ᑕᐃᑲᓂᐅᒋᓚᐅᖄᖓ. ᐅᖃᐅᑎᔾᔭᕋᓇᐅᒃ. ᐅᖃᖅᑎᐅᑐᐃᓐᓇᖅᑐᒍᑦ ᑕᒪᐅᓇ. ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓇᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐊᒥᓱᓪᓗ ᐱᔪᒥᓵᖅᑐᑦ ᐅᕙᒻᓂᒃ ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐸᑉᓯ. ᖁᒃᓴᓱᓚᐅᕋᓗᐊᖅᖢᖓ ᐊᖏᑐᐃᓐᓇᓚᐅᕋᒥ ᐃᑲᔪᖁᒻᒪᑕ. ᒪᑦᓈᖅᐸᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᐱᙳᐊᖅᑎᑦ ᐊᒥᓲᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᐊᒻᒪ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᑕᐃᑲ ᑖᕗᖓ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ, ᑭᓇ ᖃᐅᔨᓴᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᓱᓇᒥᒃ. ᐋᖅᑭᒃᓯᒫᑕᔪᔪᖅ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᕐᕕᖓ, ᐱᙳᐊᕐᕕᑦᓯᐊᕐᔪᐊᖅ, ᓇᑎᖓ ᓴᓂᖅᓯᒪᑦᓯᐊᖅᖢᒍ ᐱᔪᖕᒪᑦ. ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᓇᑎᖏᓐᓂ ᐃᖢᐃᒃᓴᔪᖕᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᑖᒻᓇ ᓈᒻᒪᒋᖅᑰᕐᒪᔾᔪᒃ ᐱᙳᐊᑦᓯᐊᖅᑐᔪᐃᑦ. ᑖᒪᓗ ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ, ᓄᓇᕗᑦ flag-ᒥᒃ ᑕᑯᕗᖓ, ᐊᑏᒎᖅ. ᑭᓇᓐᓈᑭᐊᖅ ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᓂᐊᓕᕐᒪᑕ ᐊᒃᓱᕈᕐᔪᐊᕐᓂᐊᑦ ᐅᑯᐊ, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒍᐊᓗᒃᑖᖅᑑᒐᓗᐃᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᐊᔪᙱᑦᑐᓗᒃᑖᑦᓯᐊᒥᐊᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᒪᐅᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ. ᐊᔪᙱᒋᕙᒃᑲ, ᓴᕆᒪᒋᕙᒃᑲ. ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ. ᐆᒃᑐᖅᑕᓕᓚᐅᖅᑐᖓᓕ, ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᕋ 1970 John ᖁᒃᓱᒃ ᐊᖓᔪᒃᖠᖅ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᕿᐊᓚᐅᖅᓯᒪᒐᒪ, ᐊᐅᓚᔨᔪᖓ ᐊᐅᓪᓚᕆᐊᕐᒪᑦ. ᓱᓇᐅᕝᕙ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ ribbons-ᓈᕐᓂᒡᓕ ᑐᓂᔨᓚᐅᕐᒪᑕ. ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᙱᖦᖢᑎᒃ ᑕᐃᒃᑯᓂᖓ, ᑎᑭᒻᒪᑦ ᖁᕕᐊᒋᓚᐅᖅᓯᒪᔭᕋ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᕋ. ᐃᐱᕋᐅᑎᓂᒃ ᐃᓐᓇ ᐊᑖᑕᒋᓚᐅᖅᑕᕋ, ᐃᐱᕋᐅᒻᒧᑦ ᖃᐅᔨᒪᔫᑦᓯᐊᓚᐅᕐᒪᑦ, ᕿᒻᒥᖃᔪᓚᐅᕐᒪᑦ. ᐊᐅᓚᔨᔪᖔᒡᓛᑦ ᑕᑯᔪᓚᐅᕋᑉᑎᒍ ᐊᑖᑕᒪ ᕿᒻᒥᖏᑦ. ᓯᕗᓕᖅᑎᖓ ᐊᔪᙱᑦᑑᓚᐅᔪᐊᖅ. ᐅᓇᔪᕐᒥᒃ ᐊᑎᖃᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᒻᓇ, ᐊᑖᑕᒪ ᕿᒻᒥᐊ. ᓱᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐅᖃᓪᓗᕆᒃᓴᒥᐊᖅᑐᑦ. ᐱᙳᐊᕆᐊᕐᓂᐊᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᒋᐊᖅᑐᑦ ᐃᒃᑯᐊ ᐊᕙᓂ ᑕᓕᖅᐱᒻᓂ, ᑕᐃᑲᓂ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᓐᓈᕐᒥ ᐃᒃᓯᕙᔪᒃ. ᐊᕐᓇᐅᖅᑰᕉᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐱᖅᑰᕐᒪᑕ. ᐃᓚᖏᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᒥᒃ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ ᐳᐃᒍᓕᐊᕐᒥᔪᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒥᓱᐃᖅᖢᑎᒃ ᑕᒪᐅᙵᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐱᖃᓐᓈᖅᑖᖅᖢᑎᒃ ᑕᒪᐅᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ Facebook-ᑯᑦ ᐃᓚᒌᓕᖅᖢᑎᒃ ᐊᔾᔨᓂᒡᓗ ᑕᑯᑎᑦᕙᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᖢᑎᒃ ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᒧᒥᑯᓂ ᐅᑯᐊᓐ. ᒧᒥᙳᐊᕋᐅᔭᖅᑐᒃ ᓇᒡᓕᖕᓇᑯᓂ. ᐅᕿᑯᓂ. ᑕᐃᒪᑦᓯᐊᖑᒐᓗᐊᖅ ᑕᑯᑦᑕᕈᑉᑕ. ᐊᑭᕋᕇᑦᑑᒍᒐᓗᐊᖅ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᖁᕕᐊᓇᕐᓂᕐᒥᒃ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᕐᓂᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᕼᐃᒋᖕᒪᒍ. ᐊᑭᕋᕇᒃᑲᓗᐊᖅᑐᓂ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᖁᕕᐊᕼᐅᖃᑎᒌᒡᓗᑕ. ᑎᒥᒧᑦ ᓈᒻᒪᑦᓯᐊᖅᑐᖅ ᐃᕼᐅᒪᒧᓪᓗ. ᓈᒻᒪᒃᑐᖅ, ᐱᕼᐅᓗᒃᑕᕆᑦᓯ, ᑕᒪᓐᓇ ᐃᖢᐊᕐᒪᑦ ᑎᒥᒧᓪᓗ. ᒫᓂ ᐃᒃᕼᐃᕙᒥᐊᑦᑐᐊᖅᑐᓂ ᖃᕆᑕᐅᔮᖓᓂ ᐅᓪᓗᓗᒃᑖᕐᔪᐊᖅ ᐃᔨᒃᑯᑦ ᕼᐅᐃᓐᓇᐅᒪᒃᑕᐅᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᓄᑕᕋᕼᐃ, ᐃᕐᖑᑕᕼᐃ. ᐊᓃᙳᐊᖅᑕᕐᓕ ᐅᐱᙵᒃᕼᐋᑦᓯᐊᕐᔪᐊᖅ. ᐊᓈᓇᒋᓚᐅᖅᑕᕋ ᓄᑕᕋᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᒥᕼᐅᓂᒃ, ᓴᕙᓐᓂᒃ ᐊᓂᖃᖅᖢᖓ, ᓄᑲᖃᖅᖢᖓ ᐱᖓᕼᐅᓂᒃ ᐅᕙᖓ, ᐊᖓᔪᖃᖅᖢᖓᓗ. ᕼᐅᓇᐅᕝᕙ ᐱᙳᐊᖁᔨᖃᑦᑕᓚᐅᖅᑐᖅ ᐊᓈᓇᒐ ᑕᖃᕼᐊᓂᐊᕋᑉᑕ, ᖃᐅᔨᒪᙱᐅᔭᖅᖢᑕ ᐅᕙᒍᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᒍᑦ, basketball-ᖅᑐᒍᑦ, Arctic sports-ᑐᒍᑦ, volleyball-ᖅᑐᒍᑦ, hockey-ᑐᒍᑦ. ᕼᐅᓇᐅᕝᕙ ᑕᖃᕼᐊᒑᑎᒍ ᐊᓈᓇᒪ, ᐊᐃᓗᑕᓗ, ᐊᐃᒍᑉᑕ ᕼᐃᓂᓪᓚᐃᓐᓇᖅᖢᑕ. ᑎᐊ, ᑎᐊ. ᑐᙵᕼᐅᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ ᐃᓄᒃᑎᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᑦ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᕼᐄᓐᓂᒃ ᑕᐅᑑᔭᒐᕼᐃ ᑖᕙᓂ Whitehorse, Yukon. ᑕᓕᕉᑦᑐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᕼᐃ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᐅᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᒪᐅᓇᐃᓐᓇᑦ, ᐊᑕᒃᒪᑦ ᐃᓪᓗᐃᒃᑲᓗᐊᑯᓂ ᐅᐊᓂ ᐊᔪᕋᑉᑎᒍ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᕗᑦ ᑕᐃᑲ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥ ᐃᖏᒃᑭᕗᑦ ᓇᑎᕐᒧᑦ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕋᓗᐊᕐᒥᔪᖅ. ᐊᑎᖏᑦ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᓕᖅᐳᑦ. ᐋᖅᑭ ᑖᕙᓃᒋᐊᓖᑦ. ᖁᙱᐊᖅᑐᑦ ᒫᓐᓇ ᐊᒥᕼᐅᙳᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᒥᔪᑦ, ᑕᐃᒪ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᐊᖑᑏᑦ one foot high kick-ᐸᑦ ᐊᑖᒐᒃᓇ. ᑕᐅᑐᒋᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᖁᙱᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᕿᕐᓂᒥᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᐊᑕᐅᖃ ᑕᐅᑐᒍᐊᖕᓇᔪᑦ, ᐊᑕᑭᓇ ᐊᔪᙱᑦᑐᐊᕐᒪᖔᑦ. ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᒐᕼᐃ. ᐃᓚᖅᑭᖅᑐᑦ ᔪᐊᖅ, ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᑐᖅ, ᐃᖃᓪᓕᐊᖅᑐᑦ, ᒥᖅᕼᐅᖅᑐᑦ, ᑲᒻᒥᔪᑦ, ᕼᐆᔭᖅᑐᑦ. ᐃᓄᐃᑦ ᓄᓈᓐᓂ, ᐃᑯᑕᕆᐊᖅᑐᑦ. ᐊᑎᓕᐅᖅᕼᐃᒪᓗᒃᑖᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᕝᕙ ᓂᑯᕕᖓᕗᑦ. ᒫᓃᑦᑐᑦ ᐊᕐᓇᑦ, ᐃᒻᒪᖃ ᐅᑯᐊ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ. ᐃᓕᑕᖅᕼᐃᙱᓐᓇᒪ. ᐅᑉᓗᒥᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕈᐊᓗᐊᖅᑐᑦ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑕᕝᕘᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᐅᕙᒍᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᙱᓚᐅᖅᑐᑦ. ᐊᑕᐅᕼᐃᕐᒧᑦ ᓂᐅᒥᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᓂ ᒥᕼᐃᙱᓪᓗᓂ. ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ ᐊᑐᖅᑭᐊᓗᐊᕐᒥᔪᑦ, Alaskan high kick-ᓛᒎᔪᑦ, ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᑕᕝᕘᓇ ᑕᐅᑐᓗᐊᙱᓐᓇᑉᑎᒍ. ᐊᒻᒪ ᕼᐄᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᒥᕼᐃᒃᑕᕐᓂᐊᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᙱᓐᓇᑉᑎᒍ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᖃᕆᑕᐅᔭᒃᑯᑦ, ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑭᑐ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓘᓐᓃᑦ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᒋᐊᖅᐸᑕ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᑎᖏᑦ ᐅᖃᕐᓂᖅ ᐊᔪᕐᓇᑐᐊᔪᔪᑦ. ᑕᐃᑲ ᐋᖅᑭᒃᕼᐅᖅᑕᐅᓕᖅᐳᑦ ᐊᑎᖏᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᓕᓚᔪᑦ ᐸᐃᑉᐹᑦ ᐊᑐᖅᖢᒋᑦ. ᐃᓕᒃ ᑐᓗᒐᕐᓇᖅ, ᑐᕼᐋᓐᓂᕈᕕᑦ ᕼᐊᐃᖅᐸᒋᑦ. ᐃᖅᑲᐅᒪᓇᖅᐸᒃᐳᑎᑦ ᐅᐃᒋᓚᐅᖅᑕᓪᓗ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᐊᒥᕼᐅᐃᖅᑐᑎᑦ ᐅᑭᐅᓂ ᒥᐊᓂᕆᑦᑕᖅᕼᐃᒪᒐᑉᕼᐃᐅᒃ Kane-ᓗ. ᖁᐊᓇ, ᐊᔪᙱᓚᐅᕋᑉᕼᐃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᐳᒍᑦ ᐊᒥᕼᐅᓂᓛ. ᐄ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᔪᖅ. ᑕᐃᒪ ᑕᓕᖓ ᓇᓕᐊ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᑦᑕᕐᓂᐊᕐᒥᔪᕼᐃ. ᕼᐊᐅᒥᖕᒧᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒧᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᕼᐊᖅᑏᑦ. ᐊᒃᑲᑦ! ᐅᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᐱᓕᖅᑰᖅᑐᑦ. ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᔪᐃᑦ, ᕿᑎᕆᒃᑐᔪᐃᑦ. ᓂᐅᖏᑦ ᐃᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦᑕᐅᖅ ᐊᒻᒪ ᑕᓕᖏᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐃᓕᑦᓯᐊᑦᓯᐊᒥᐊᕐᓗᑎᒃ ᑭᕼᐃᐊᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ, ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᑎᓕᐅᖅᕼᐃᒪᔪᑦ ᐅᖃᒐᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ, ᐋᖅᑭᒃᕼᐃᒪᕆᒋᐊᓖᓪᓗ. ᓇᓕᐊᖑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ, ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᓂᐊᕐᒥᖕᒪᑕ. ᐊᑎᓕᐅᖅᕼᐃᒪᔪᑦ ᑕᐃᑲ, ᐊᓕᓚᔪᖅ ᐸᐃᑉᐹᖅ ᑎᒍᒥᐊᖅᐹ Nick-ᐅᑉ. ᑎᒃᑯᐊᖅᑐᖅᓱᓂᓗ ᐅᑯᐊ ᓇᒧᐊᖕᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᐊᖑᑎ ᑕᐃᒻᓇ ᑕᓕᖅᐱᖓᓃᑦᑐᖅ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᐳᖅ. ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ ᑕᐃᑲ. ᖃᑉᕼᐃᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ ᐊᑎᓕᐅᖅᕼᐃᒪ, ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒥᕼᐆᔪᖕᒪᑕ, ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒥᕼᐆᙱᓐᓈᖅᖢᑎᒃ. ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑕᑯᕋᓐᓂᐅᔭᖅᑐᖅ. ᐊᒥᕼᐆᓂᖓᓂ ᑕᕝᕙ ᕿᑎᐊᓃᑦᑐᑦ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᓐᓈᑦ. ᐊᑯᒪ. ᐊᕼᐆ. ᑕᐃᑲ ᕼᐊᐅᒥᖓᓃᑦᑐᖅ Willis ᑕᐅᑐᒃᐸᕋ. ᕼᐊᐅᒥᖓᓃᑦᑐᖅ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᑐᖅ ᑕᓕᖅᐱᖓᓄᑦ ᐊᒻᒪ ᕼᐊᐅᒥᖕᒥᓄᑦ. ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᕐᓂᕈᑉᕼᐃ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᖏᑦ ᐃᓕᑦᓯᐊᖅᕼᐃᒪᔭᕆᐊᓖᑦ. ᑕᓕᖅᐱᖓ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᐳᖅ ᑭᓇᑭᐊᖅ ᐊᖑᑎᓂ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᓂ. ᐅᔭᒥᒃᑖᕐᓂᓗᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒃᕼᐅᕉᒪᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ. ᐅᖃᖅᐳᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒦᑦᑐᖅ ᐊᖑᑎ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᓂ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᐳᖅ. Yukon-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ, ᐊᐅ ᑲᓛᓪᓕᑦᒥᐅᑕᐃᑦᓈ. ᑲᓛᓪᓕᑦᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ, ᑲᓛᓪᓕᑦ ᓄᓈᑦ. ᐊᔾᔨᓕᐅᕆᔨᓪᓗ ᑕᒪᐅᖓ ᖃᒡᓕᕙᓪᓕᐊᔭᕌᖓᑕ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᒥᐊᓂᖅᕼᐃᔪᓄᑦ ᐊᕗᙵᖅᐸᕆᐊᖃᖅᑐᑎᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔾᔨᓕᐅᖅᑎᑦᓯᐊᕈᐊᑦᑑᔪᖕᒪᑕ ᐃᓛ. ᐊᑕᐅᖄᖑᒐᓗᐊᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᕼᐊᐅᒥᒻᓂᓕ ᒫᓂ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ ᑕᐃᑲᐅᕗᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᒥᕼᐆᖅᑰᕐᒪᑕ ᐊᕐᓇᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑕᓕᕉᑦᑐᓂ ᑕᒫᓂ, arm pull-ᑐᓂ ᑕᐅᑐᒃᑐᕼᐃ. ᑕᓕᖅᐱᖓᓃᑦᑐᖅ Willis ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᐸᓗᒃᐳᖅ ᑕᐃᒃᓇ. ᓴᐅᒥᖓᓃᑦᑐᖅ ᐊᖑᑎ ᑖᒐᒃᓇ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ. ᑕᓕᖅᐱᖓᓄᑦ ᐊᒻᒪ ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ. ᑕᐃᒪ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖅ ᑕᐃᒻᓇ ᐃᓱᒪᖅᓱᖅᑎᑕᐅᔪᒫᖅ ᓇᓕᐊᒃᓂ ᐱᒍᐊᖅᐸ ᑕᓕᖅᐱᒃᓄᑦ ᓴᐅᒥᒃᓂᓘᓐᓃᑦ. ᑕᑯᕋᓐᓂᕆ ᑕᕝᕗᖓᒐᔮ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᓂ. ᓴᐅᒥᖓᓃᑦᑐᖅ ᑕᐃᑲ ᓵᓚᒃᓵᓂᒃᑭᕗᖅ. NWT-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᐊᖑᑎ ᒪᒃᑯᒃᑐᖅ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛ ᑕᓕᕉᑦᑐᓂᒃ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ, ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᔪᒋᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑎᔪᒋᑦ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᑕᐃᒪ ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᖃᐅᔨᓴᐅᑖ ᓯᕿᙳᔭᖓᑦ ᒪᓕᒡᓗᒍ, 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ one foot high kick-ᐃᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ. 8-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑭᕙᓪᓕᖅ ᖃᐅᔨᓴᐅᑖ ᒪᓕᒡᓗᒍ, ᐊᒻᒪ 7-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑖᕙᓂ ᕿᑎᕐᒥᐅᓂ. ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓂᕈᑉᓯᐅᒃ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᕈᒫᖅᐸᓯ, ᖁᙱᐊᕈᒫᖅᐸᓯ. ᐃᓚᖏ ᓴᙱᔪᔾᔪᐃᑦ, ᕿᑎᕆᒃᑐᔾᔪᐃᑦ. ᑖᒻᓇ ᑕᓖᓐᓇᐃᑦ ᐊᑐᙱᓪᓗᒍ, ᑖᒻᓇ ᑎᒥᓗᒃᑖᑦᓯᐊᒥᐊᑦ ᐊᑐᕐᓗᒍ ᐱᔪᖕᒪᑦ ᑖᒻᓇ. ᑭᑑᓕᖅᐸᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓱᑦ. ᐃᓚᖏ ᓴᙱᔪᑦ ᓈ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᔪᒥᓱᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑕ. ᓵᓚᒃᓴᕈᐊᖅᑐᑎᑦ ᐊᑕᐅᖃ ᐅᔭᒥᒃᑑᒍᐊᕐᓇᔪᐊᕐᒪᑦ ᒪᒃᑯᒃᖢᓂ. ᑏᑑᔭᒻᒫᖅᖢᖓ ᐃᒪᖅᑑᔭᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖓ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᐃᓛ ᑕᒪᐅᖓ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᒥᐊᓂᖅᓯᔨᖏ ᑖᕗᖓ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᓂᐊᒃᓅᖅᑕᒻᒫᔪᔪᑦ. ᐃᒪ ᐅᖃᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓅᖃᑎᖏᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᓐᓂᒃ ᓄᓇᖏᓐᓂᒃ ᐊᒃᓱᕈᖁᔨᔪᑦ. ᐊᒃᑯᒪ. ᐊᐃ. ᑕᓕᖅᐱᖓᓄᑦ ᓴᐅᒥᒧᓪᓗ. ᓂᐅᖏᑦᑕᐅᖅ ᐃᑦᓯᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᑖᕗᖓ. ᓯᖏᕐᓂᖓᓄᑦ ᐱᖃᑖᒍᑦ ᑎᒍᒻᒥᓗᑎᑦ, ᑕᐅᑐᒃᓯᐅᒃ. ᐊᐃ, ᐊᖑᑎᓂ ᑕᐃᒃᓇ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖅ ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᒃᑭᐊᕋᖅᓇ. ᐃᒻᒪᖄ Yukon. ᑕᑭᔪᔾᔪᐊᖅ ᑖᒐᒃᓇ ᐊᖑᑎᓂ ᒪᒃᑯᒃᑐᓂ. ᑕᐃᑲ ᑕᐅᑐᒃᐸᕋ ᑭᓇᑭᐊᖅ Yukon-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ. Arm pull ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ. ᐅᑉᓛᓕ ᑕᒫᓂ ᑐᐸᒃᑲᒪ ᖃᓐᓂᐅᑎᖃᓚᐅᖅᑐᖅ, freezing rain-ᓛᒐᐅᔪᖅ. ᖃᓄᐃᓗᐊᙱᓕᖅᖢᓂᓗ. ᐅᐱᕐᖓᒃᓴᑦᓯᐊᔪᐊᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐃᕆᐊᓛᖅᐸᓕᐊᑯᓐ ᐊᑭᓴᖅᑐᖅ, ᐊᒃᓱᑦ. ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑦ ᐱᖅᑰᕐᒪᑕ ᐃᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᑦᒥᐅᑦ. ᑕᐃᑲ ᓂᑉᔮᖅᐳᑦ ᓇᓗᓇᙱᓚᖅ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᑯᒪ. ᑕᓕᖅᐱᖓᓃᑦᑐᖅ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓂ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ, ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ, ᖃᑯᖅᑐᒥᒃ ᐊᐃᙱᑦᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐅᑯᐊ ᐊᒥᓲᖏᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᖅᑐᑦ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒥᔪᖅ ᑭᑐᑦ ᑭᖑᓪᓕᖅᐹᒧᑦ ᐃᓕᓂᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐱᖓᓱᑦ ᓵᓚᒃᓴᕆᐊᖃᕐᒪᑕ. ᐱᖓᔪᐊᑦ, ᒪᕐᕈᐊᑦ ᐊᒻᒪ ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᑯᒪ, ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᑯᒪ. ᑕᓕᖅᐱᖓ ᓵᓚᒃᓴᖅᑰᖅ, Willis ᑕᒍᕐᓈᑕᐃᓐ ᐃᓕᑕᕆᖅᑰᖅᑕᕋ. ᐊᐃ, ᓈ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᔪᖅ ᑖᕙᓂ. ᐊᕐᓇᖅ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᔨᒍᑦᖑᖅᑰᖅ. ᓇᓗᓐᓇᕆᐅᖕᒪᑕ ᑎᑎᕋᖅᓯᒪᙱᒻᒪᑕ ᐃᓛ ᓇᓕᐊᖑᖕᒪᖔᑕ. ᐱᙳᓱᒻᒪᕆᐅᖕᒪᑕ, ᐊᒥᓲᖅᑰᖕᒪᑕ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ, ᐊᑎᖏᓪᓗ ᐃᓕᔭᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐊᒃᓱᕈᖁᔨᔪᑦ, ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓱᑦ. Yay! ᓄᓇᕗᑦᖑᖅᑰᖅ. ᒪᑭᖅᑲᔭᖅᐳᖅ. ᐊᒃᓱᑦ. ᖁᕕᐊᒋᔫᔪᓪᓗ ᓵᓚᒃᓴᕌᖓᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᒋᓐᓄᑦ, ᐱᙳᐊᖅᑎᒋᙱᑎᓐᓂᓘᓐᓃᑦ, ᖁᕕᐊᒋᔫᔪᑦ ᐊᑕᐅᖃ ᐃᓅᖃᑎᒌᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ ᐱᙳᐊᕈᐊᖅᑐᓂ, ᐊᑕᐅᓯᐅᖃᑎᒋᐅᔪᖕᒪᑕ ᐊᑭᕋᕇᒃᑲᓗᐊᖅᑐᑎᒃ. ᓵᓚᒃᓴᐃᓐᓇᔾᔪᐊᕐᒥᒃ ᐃᓱᒪᙱᑦᑐᖅ, ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᖅ, ᐆᒃᑐᕆᐊᖅᑐᖅᑐᖅ, ᓵᓚᒃᓴᕈᐊᖅᑐᖅ, ᐄ, ᓵᓚᒃᓴᖅᐸᑕ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᐊᖅᐳᑦ, ᑭᓯᐊᓂ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᙱᑦᑐᒥᐊᓪᓗ ᐱᔾᔪᐃᑦ. ᑕᓕᕉᑦᑐᓂᒃ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ, ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᔪᒋᑦ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᓪᓗ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᑭᑑᕙᑭᐊᖅ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᒃᓱᕉᒪᔪᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ. ᐊᒃᓱᑦ, yay! ᑭᓇᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ ᓵᓚᒃᓴᕆᕙ? ᐅᑯᐊ ᓇᓗᓐᓇᕆᐅᒻᒪᑕ ᐃᓛ ᐊᕐᓇᑦ, ᓇᓕᐊᒃ ᐊᖓᔪᒃᖠᐅᒻᒪᖔᑕ, ᓇᓕᐊᒃ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐅᒻᒪᖔᑕ, ᐊᒥᓲᒻᒪᑕ ᒫᓐᓇ. ᐅᑯᐊᓕ ᓇᓗᒍᙱᑕᒃᑲ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᒫᓂ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᒍ ᓴᐅᒥᒻᓃᑦᑐᑦ. ᐃᒃᑯᐊ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒦᑦᑐᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᓗᕙ. ᓇᓗᓐᓇᕇᑦ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᑭᔪᔾᔫᒻᒪᑕ ᒪᒃᑯᒃᑑᒐᓗᐃᑦ. ᐊᐃ, ᑕᐅᑐᖕᒪᖔᑕ ᑖᒃᑯᐊ, hello, ᐸᐱ, hello. ᖃᐅᔨᐊᓪᓚᒃᑲᒥᒃ. ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂᒃ. ᐃᑲᓂ ᑕᓕᕉᑦᑐᓂᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᐊᒃᓲᒪ ᑕᒪᑉ, ᐊᐃ, ᓴᐅᒥᒃᖠᖑ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖅ ᐊᖑᑎᓂ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓂ ᑕᐃᓐᓇ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. Maya, ᐊᑎᖓ ᐅᖃᖅᑕᐅᕗᖅ. Larissa ᑕᐅᑭᐊᖃᕐᓇ ᓇᓕᐊᒃ. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓛ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᐊᑎᖏᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᔪᕐᓇᕇᑦ ᐅᖃᕆᐊᒃᓴᖅ. ᐊᒃᓲᒪ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕐᒪᔪᖅ ᑭᓇ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᐊᕐᒪᖔ ᐊᑎᓕᐅᖅᑕᐅᑕᕐᒪᑕ ᐃᓛ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᖁᙱᐊᑦᑎᐊᖅᑐᓯ, ᐊᐃᓯᒪᐅᔭᖅᑐᓯ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᒋᕗᖅ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᐃᓛ ᑕᕝᕙ ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ, ᐊᑭᕋᕇᓐᓂᐊᖅᑐᑦ ᐅᖃᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᒐᐅᔪᑦ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓲᒪ. ᐃᓚᖏᑦ ᒪᐃ. ᐃᓚᖏᑦ ᖃᑕᐃᑦᑐᐸᓗᒐᔮᑦ ᐊᒃᓱᕈᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ. ᐊᒥᓲᙱᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᕐᒥᔪᑦ. ᐅᐋ, ᒪᐃᐱᔪᐊᖅ. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᒋᕗᑎᑦ ᑖᒐᒃᓇ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ, ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᐃᓪᓗᐸᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᕿᑭᖅᑖᓘᑉ ᖃᐅᔨᓴᐅᑎᖓ ᓯᕿᙳᔭᖓ ᒪᓕᒡᓗᒍ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ one-foot high kick-ᒋᐊᐅᕈᒫᑦ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓂᐅᒥᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕆᐊᕐᓂᐊᒑᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᑦᑎᐊᕆᐊᖃᕐᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᐃᕆᐊᓛᙱᑦᑐᓂᒃ ᐱᖅᑯᖅᑐᖅᑐᑎᑦ ᓇᓃᒻᒪᖔᑕ ᓇᓗᓇᔪᖕᒪᑦ ᐃᑭᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᕐᒪᖔᖅᐲᑦ. ᑭᓯᐊᓂ ᑎᑎᖅᑲᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᑕᐃᑲᒡᓚ ᑕᐅᑐᒐᓯ ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᑕᓕᖅᑐᖑᑎᑦ ᑖᒐᒃᓇ ᓵᓚᒃᓵᓂᒃᑭᕗᖅ. ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᒃᑲ ᑖᒃᑯᐊ, ᐊᓱᐃᓛ ᐊᑎᖏᑦ ᐃᓕᕙᓪᓕᐊᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᑐᑦ. ᐊᒻᒪ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐊᖑᑎᑦ ᓂᒪᐃᓂᖅᓯᔪᖅ, ᑕᐃᑲ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᒋᐊᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ, ᑕᓕᖏᑦ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᒋᐊᓖᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓄᑦ ᐱᓚᐅᖅᑳᕐᓗᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ, ᑕᐃᒻᓇ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖅ ᐃᓱᒪᖅᓱᕈᒫᖅ ᑕᓕᖅᐱᖕᓄᑦ ᐅᕝᕙᓘᕝᕙ ᓴᐅᒥᖕᓄᑦ. ᐅᐊ, ᒪᐃ ᐊᔪᙱᐱᑯᓂ. ᕿᑎᕆᑯᓂ. ᑎᒎᑎᑦᑕᒫᖅᐳᑦ ᓈᓄᑯᐊ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᑦᑎᐊᖅ ᑕᐅᑐᒃᑐᑎᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓐᓈᑦ ᐊᑭᕌᖓᓂᒃ ᐱᙳᐊᖃᑎᒋᐊᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕌᓂᒃᑳᖓᑕ ᑎᒎᑎᔭᕌᖓᑎᒃ ᑕᒪᓐᓇ ᑕᑯᕋᓐᓂᖅᑐᑦᑎᐊᖑᒐᓗᐊᖅ. ᑕᓕᕉᑦᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᕝᕘᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑕᒫᓂ ᓇᑎᕐᒦᖏᓐᓇᔪᔪᖅ ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᖅᑐᓂ ᓯᕗᓕᖅᑎ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒡᓗ Nicole Johnston. ᖃᓄᐃᓕᔪᖃᕐᓂᖅᐸᑦ ᓈᒻᒪᙱᑦᑐᒥᒃ, ᑖᒻᓇ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎ ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᓐᓂᒃ ᐊᐱᖅᓱᓕᕐᓗᓂ ᖃᓄᐃᓚᐅᕐᒪᖔᑕ. ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ. ᐊᑏᒎᖅ. ᓴᐅᒥᖕᒦᑦᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑰᖅ. ᑕᐃᒪ ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕆᕗᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᒋᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ. ᑕᓕᖏᑦ ᐃᑦᑎᐊᕆᐊᓖᑦ ᓂᐅᖏᓪᓗ ᓯᖏᕐᓂᒻᒪᓄᑦ ᑎᒍᒻᒥᓗᑎᒃ. ᐊᐃ. ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᐱᑭᐊᐅᒃᑯᐊ ᓄᓇᕗᒻᒥ ᐊᑕᔪᑦ ᐊᒃᓲᒪ. ᐄ. ᐊᒥᓲᙱᑦᑐᑦ ᐊᖑᕙᓪᓕᐊᓕᐊᓂᒃᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᕉᑎᔪᒍᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑭᑑᓂᐊᖅᑐᑦ ᐊᑭᕋᕇᒋᐊᕐᓂᐊᑦ ᑕᐃᒪ ᐅᖃᖅᐸᖏᑦ ᒫᓃᒋᐊᖃᓕᖅᑐᓯ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐃᓛ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ. ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᖁᙱᐊᖅᑐᓪᓗ ᐊᒥᓱᙳᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᐸ? ᑭᓇᑭᐊᖅ ᑖᕙᓃᑦᑐᖅ. ᐊᖓᔪᖅᑳᕆᔭᐅᕙᒃᑐᖅ ᑖᕗᖓᖅᐸ ᐊᖑᑎᓄᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓄᑦ. ᔭᐃ. ᐊᒃᓲᒪ. ᖁᕕᐊᓗᒃᐸᒃᑭᐊᖅ ᐅᑯᐊ, ᖃᓄᐃᓕᐅᖅᐸᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃᒻᓇ. ᑕᐃᒪ head coach-ᖑᔪᖅ ᓂᑯ ᖃᐅᔨᒋᐊᖅᑐᖅ ᓇᓪᓕ ᐊᓕᓚᔪᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊᖑᒐᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᓇᑎᕐᒦᑦᑐᒃ. ᑕᓕᕉᑦᑐᓂᒃ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᕝᕘᓇ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ, ᑖᕙᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ, Whitehorse, Yukon-ᒥ. ᓈᒻᒪᖅᑰᕐᒪᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊᒃ. ᑕᓕᖅᐱᖓᓃᑦᑎᒍᑎᒃ ᐊᖑᑎᓂ ᓯᕗᓪᓕᕐᒥ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᓯ ᑕᕝᕘᓇ ᓄᓇᕗᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᑎᐅᑎᔪᑦ ᓈᒃ, ᓇᓕᐊᖑᕙᒃᑭᐊᖅ. ᐊᒃᓲᒪ. Then Elena and Larissa. Yes. Kayla and Brooklyn. ᑕᐃᒪ ᐊᑎᖏᑦ ᐅᖃᖅᑕᐅᑦᑕᕐᒪᑕ ᐋᖅᑭᒃᓯᒪᔭᕆᐊᓖᑦ. Ivalu and Tahira. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ, ᑕᓕᕉᑦᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᐊᒃᓲᒪ. ᓄᓇᖅᑲᑎᒥᖕᓂᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑭᓴᖅᑐᖅᐸᓗᒃᑐᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᑐᓵᑦᑕᕐᓂᐊᒐᓯ. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᑕᓕᕉᑦᑐᓪᓕ ᐅᕙᓐᓄᑦ. ᑕᓕᕉᒃᑯᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ, ᑕᓕᒃᑯᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᐊᒃᓱᑦ. ᓴᐅᒥᒃ. ᖃᓄᕉᖅ? ᐄ. ᐱᑦᓯᐊᖅᐸᖄ. ᒪᖔᑕ ᐊᐱᕆᔭᐅᖅᑳᖅᖢᑎᒃ ᓄᑦᓱᒋᐊᔪᔪᑦ. ᐊᑏᒎᖅ. ᐊᑏ, ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᐊᖑᑎᓂ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓲᒪ. ᓇᓕᐊᒃ. ᓯᑉᐳᖅᑕᐃᓕᒋᑦᓯ. ᓴᐅᒥᖓᓃᑦᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ. ᐃᓛ, ᓴᐅᒥᖓᓃᑦ ᑕᐃᒪᓃᖅᓯ. ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐃᓛ ᖁᕕᐊᓇᕆᐅᒫᕐᒪᑕ. Yukon-ᑯᑦ ᐊᒃᓱᑦ. ᐅᕙᒍᑦᑕᐅᖅ ᓄᓇᕗᑦ ᐊᒃᓱᑦᑎᐊᓗᐊᒻᒥᐊᖅ. ᐅᐃᒪᐃᑦᑐᔫᓂᑯᐊ ᐊᑎᖏᑦ ᐊᒥᓲᔭᕌᖓᑕ ᐊᒻᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᑎᖏᑦ ᐊᔾᔨᒌᔪᒃᐸᑕ, ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ ᖃᑉᓗᓈᑐᑦ Mary-ᐅᒐᒪ. Mary-ᑕᖃᒃᑲᓐᓂᖅᐸᑦ ᓇᓕᐊᒃ ᐅᓇ. So, ᑖᒃᑯᐊ ᐅᔾᔨᖅᑐᕆᐊᓖᑦ. ᖃᐅᔨᓴᖅᑏᑦ. ᐊᐅᓚᔨᒐᒪ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᓂᒃ 1992-ᖑᖅᑰᖅ Whitehorse-ᒥ. ᒪᕐᕈᓕᐊᓂᒃ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑐᖃᖅᓯᒪᓚᐅᕐᒪᑦ. ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᓐᓂᕐᒥᐅᑕᑦ ᐊᔾᔨᒌᒃᑯᓂ ᓇᓗᓇᕐᔪᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᓇᓕᐊᖑᖕᒪᖔᑦ. ᖁᖑᑐᕌᖓᑕᓗ ᑕᐃᒪ ᓇᓗᒐᑉᑕ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦ ᓇᓕᐊᖑᖕᒪᖔᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᐃᓛ ᑕᒪᐅᓇ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐊᒃᓲᒪ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᒪᓕᒃᑕᐅᓪᓗᑎᒃ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᕐᓇᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᑦ ᐊᒃᓱᕈᕐᓇᖅᑐᕐᔪᐊᖅ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᐅᔭᕐᒪᑕ, ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᑕᐃᒪ ᐅᑉᓗᒥᓕ ᑕᐅᑐᒃᑎᑦ ᑕᒪᐅᓇ TV-ᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᙱᓚᐅᖅᑐᑦ, Uvagut TV-ᒃᑯᑦ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓂᐅᖓᓐᓂᒃ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ, ᒥᓯᙱᓪᓗᑎᒃ, ᐊᕿᒋᐊᓚᐅᖅᓯᒪᔪᑦ ᓇᑦᓯᙳᐊᓐᓈᖅ, ᑖᒃᑯᐊ Alaska-ᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᕋᔪᒃᑕᖓ Alaskan high kick, ᑭᓇ ᓵᓚᒃᓴᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᕈᒫᖅᐸᒍᑦ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ, ᑕᒪᐅᓇ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ ᓂᑉᑕᙱᓚᐅᕐᒪᑦ ᐃᓛ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᖑᑎᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᑖᒻᓇ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓪᓗᑎᒃ ᒥᓯᒃᑕᖅᑐᑦ ᓯᕗᒻᒧᑦ, kneel jump-ᓚᒐᐅᔪᖅ, ᐊᖑᑎᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᑕᕝᕘᓈᓚᐅᙱᒻᒪᑦ ᑕᕐᕆᔭᐅᑎᒃᑯᑦ, ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᑦ ᑭᑐᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᐊᕐᒪᖔᑕ. ᒫᓐᓇᓕ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ. ᐊᒃᓱᑦ ᑕᒪᑉᓯ, ᐊᒃᓱᕐᔪᐊᖅ. ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᒃᓱᑦ, ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᖑᑎᑦ ᐊᒥᓲᓂᖅᓴᐅᖅᑰᕐᒪᑕ ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᓂ. ᐅᕙᒎᖅ. ᐊᐃᖏᑦᑐᖏᑦ ᑕᐅᑐᒃᖢᖓ ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᓂᕐᓗᒃᐸᒃᐳᖓ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᓛᖦᖠᕐᒥᐅᑦ ᐱᖏᑦ ᐊᐅᒐᔮᖕᒪᑕ ᐊᒻᒪ Alaska-ᒥᐅᑦ ᖁᖅᓱᖅᑐᑦ ᐊᒻᒪ ᑕᑯᒐᔮᒃᖢᓂ ᑕᐸᓂᑕ. ᐊᐃᖏᑦᑐᖏᑦ T-shirt-ᖓᓂ. ᐃᒃᑯᐊ ᐱᒃᑲᓂᕐᓂᐊᖅᑰᖅᑐᑦ ᐊᖑᑏᑦ, ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ, ᖃᑯᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᑦ. ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᒃᓱᑦ. ᑭᑑᕙᒃᑭᐊᖅ. ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᐃᓐᓇᕐᓂᒃ ᐊᑐᖅᑐᑦ ᑭᑑᕙᒃᑭᐊᖅ, ᓇᓂᕐᒥᐅᑕᑭᐊᖅ ᐃᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᓂ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓂ. ᐊᒃᓲᒪ. ᒥᐊᓂᖅᓯᖏᐊᖅ ᓱᖁᖅᐸᓗᑦᓯᐊᒥᐊᒫᔪᔪᑦ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. Okay, ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐅᔭᒥᖕᓂᓗᒃᑐᑦ ᐅᑯᐊ. ᐊᒃᓱᑦ. ᓄᓱᒋᐊᕈᒃ. Emily ᐊᑭᓴᖅᑐᖃᐅᖅᐸᓗᒃᑯᓂ, ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ. ᐃᓐᓇ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑰᖅᑐᖅ ᑕᐃᒻᓇ ᐃᓛ Emily-ᒥᒃ ᐊᑎᓕᒃ Yukon-ᒥᐅᑕᖅ. ᑭᓇᒥᑭᐊᖅ ᑕᐃᑲ, ᐊᑭ, ᑕᐃᒻᓇᐅᓂᖅᐸ ᑕᒻᒪᙱᓐᓂᕈᒪ. ᖃᓪᓚᒃᑐᒥᐊᑐᖔᕋᒪ. Emily-ᓛᖅᑕᐅᔪᖅ, Emily King, Yukon-ᒥᐅᑕᖅ. ᐃᓐᓇ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᓄᔭᓕᑦᓈᖅ. Woo! ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᓕᕉᖅᑐᑦ, arm pull-ᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒫᓐᓇᐅᔪᖅ. ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ ᑕᐃᒪ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᓯᕿᙳᔭᖅ, ᖃᐅᔨᓴᐅᑦ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑕᒫᓂ ᕿᑭᖅᑖᓗᖕᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ one foot high kick-ᒋᐊᕈᒫᑦ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓂᐅᒥᓄᑦ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᒋᐊᕈᒫᖅᑕᖓ. 8-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ ᐊᒻᒪ 7-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑖᕙᓂ ᕿᑎᕐᒥᐅᓂ. ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓂᕈᑉᓯᐅᒃ ᑕᒪᐅᓇ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᓂᑉᑕᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑐᙵᓱᒋᑦᓯ ᐃᓛ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ. ᐊᒃᓲᒪ, ᐱᖅᐸᓖᔪᔾᔪᓖᑦ. ᐊᒃᓲᒪ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᒥᐊᓂᖅᓯᔩᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᓂᒃ ᒪᓕᓪᓚᕆᒃᑭᔪᑦ ᐊᒻᒪ ᑕᒻᒫᔭᕈᐊᙱᓪᓚᕆᒃᑐᑦ ᓇᓗᓇᙱᒫᖅᖢᓂ. ᑕᐃᒪ ᐅᖃᓚᐅᕋᒪ ᐃᓚᖏᑦ ᐊᒥᓲᖕᒪᑕ Mary-ᒥᒃ ᐊᑎᓖᑦ, Mary ᑭᓇ ᓇᓕᐊᒃ. ᐊᒃᓲᒪ. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ, ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᐃᓛ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᒐᔮᖕᓂ, ᐃᓛ, ᐅᖃᐅᓯᖅᐳᑦ ᐊᔾᔨᒌᙱᒃᑲᓗᐊᖅᑐᒍᑦ ᑭᓯᐊᓂ ᑐᑭᓯᐊᑐᒐᑉᑕ ᑖᒻᓇ ᖁᕕᐊᒋᔭᕋ. ᓄᖑᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ. ᐊᒥᓱᑦ ᐅᑯᐊ, ᐊᒥᓱᖑᓚᐅᖅᑳᖅᖢᑎᒃ, ᐊᒥᓱᖑᙱᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᓕᖅᑐᑦ. Yay! ᐃᕆᐊᓛᒃᑯᓂ. ᐊᑭᓴᖅᑐᐃᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦᓂᒃ. Yay. ᐊᑭᓴᖅᑐᐃᓗᐊᕕᒃ ᐃᓚᖏᑦ. Pelego. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᒻᒪ ᐊᖑᑏᑦ ᓄᑲᖅᖡᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᕉᖅᑐᑦ. Emily ᓱᓕ ᐊᑕᖅᐸᓗᒃᑐᖅ Yukon-ᒥᐅᑕᖅ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ, ᐊᑎᖓ ᐅᖃᒐᐅᑕᕐᒪᑦ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑖᕙᓂ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒦᖅᑰᖅᑐᑦ ᐃᓛ, ᐅᑯᐊᓕ ᓄᑲᖅᖡᑦ ᕿᑎᐊᓃᖦᖢᑎᒃ ᐊᒻᒪ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ. ᐊᒃᓱᑦ, ᓯᑕᒪᙳᕐᒪᑕ ᐃᓛ ᐊᒥᓲᓂᖏᑦ. ᐅᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ, ᑕᐃᓐᓇ ᓇᓪᓚᖕᒪᑦ ᖃᓄᐃᙱᑦᑕᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᑕᑯᓴᖅᑕᐅᔪᖅ. ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᖅ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ ᖃᓄᐃᙱᑦᑐᖅ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐋᓐᓂᐊᖅᓯᐅᖅᑏᑦ first aid-ᖃᖅᑐᑦ ᑕᐃᑲᓃᖃᑦᑕᒫᔪᔪᑦ, ᐋᓐᓂᖅᑐᖃᓪᓚᒃᐸᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᓇᒃᑰᕈᑎᖏᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᓗᒋᑦ. ᐱᑦᓯᐊᖅᑐᔫᔪᔪᑦ, ᒥᐊᓂᖅᓯᑦᓯᐊᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᓂᖓ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᓂᒃ. ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᐅᑐᒐᐅᓪᓚᕆᓕᕐᒪᑕ ᐊᕙᓗᒐᐅᒻᒪᕆᓕᖅᑐᑦ. ᐊᒃᓱᖒᖅ ᑕᒪᑉᑎᒃ. ᐃᓐᓇᖃᐃ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᖅ ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᐊᖕᓇ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᐊᖕᓇ. ᐊᒃᓱᑦ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ ᐃᓛ ᐊᓱᒎᖅ. ᑎᑎᕋᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᖅᑐᑎᓪᓗ ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ. ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᐃᓛ ᑕᐃᒪ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᐅᑐᒍᒪᒐᓯ, ᖁᙱᐊᕈᐊᕐᓂᖅᑯᑉᐱᐅᒃ Uvagut TV-ᒃᑯᑦ. One Foot High Kick, ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᑕᑯᕋᓐᓂᕆᐅᓂᐊᕐᒥᔪᑦ. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ, ᑖᒻᓇ arm pull. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᑕᓕᕉᑦ. ᕿᑎᕐᒥᐅᑕᓪᓕᑭᐊᖅ ᖃᓄᖅ ᐅᖃᕋᔭᖅᐸᔾᔪᒃ. ᐅᖃᐅᑎᔫᑦᑕᒥᐊᕐᓚᖓ. ᐊᒃᑯᑦ. ᐄ, ᖁᖅᓱᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖅ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓂ. ᑭᓇᓐᓇ ᑲᔭᕋᒃ. ᐊᑎᖏᑦ ᐅᖃᒐᐅᑦᑕᖅᖢᑎᒃ ᐋᖅᑭᒃᓱᖅᑕᐅᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᐊᑯ ᕿᕐᓂᖅᑐᐃᓐᓇᕐᓂᒃ, Whitehorse, Yukon-ᒥᐅᑕᐅᖅᑰᖅ ᑖᒻᓇ ᑕᓕᖅᐱᖓᓂ. ᐃᓕᑕᖅᓯᓐᓂᕈᒪ, ᐃᓐᓇ ᐱᖃᑖ ᓇᓗᓇᒃᑯᓂ. ᐊᖑᑎᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᖓ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᓂᒃ, ᓇᓕᐊᖑᓂᐊᖅᐸᒃᑲ. ᑕᓕᓯ ᐃᓕᑦᓯᐊᖅᑐᖅᓯᐅᒃ, ᑕᓕᖅᐱᖓᓄᑦ ᒫᓐᓇ ᐱᔪᑦ ᑕᕝᕙ. ᐋᖅᑭᐅᒪᔭᕆᐊᓖᑦ ᑐᓐᓄᑎᓪᓗ ᐋᖅᑭᐅᒪᓪᓕᑎᒃ. ᓯᖏᕐᓂᖓ ᑕᓴᓇᐃᓐᓄᑦ, ᓯᖏᕐᓂᖓᓄᑦ ᑎᒍᒻᒥᓗᑎᒃ ᓂᐅᖓᓄᑦ. ᐊᒃᑯᑦ. ᑕᐃᒪ ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᖅᐳᑦ. ᐃᑎᒐᖏᑦ ᐃᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ. ᐊᒃᑯᑦ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ. ᑕᐃᒪᓗ ᐅᑉᓗᒥ ᑕᐅᑐᓚᐅᙱᑕᕗᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᙳᐊᕈᓰᓐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᑦ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐊᑕᐅᓯᕐᒧᑦ ᓂᐅᖓᓐᓂᑦ ᐊᑐᖅᖢᑎᒃ, ᒥᓯᙱᑦᓯᐊᒥᐊᖅᖢᑎᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓕᐅᔮ. ᑖᒃᑯᐊ Alaskan-ᒥᐅᑦ ᑖᓐᓇ ᐱᙳᐊᕈᓯᖓᑦ, ᐊᑎᖃᖅᐸᓘᓐᓃᑦ Alaskan High Kick. ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐸᒍᑦ ᑭᓇ ᓯᕗᓪᓕᐅᓚᐅᕐᒪᖔᑦ, ᑭᓇ ᐅᔭᒥᒃᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑦ, ᐱᖓᔪᐊᑦ, ᑐᒡᓕᐊᑦ, ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓪᓗᑎᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᓯᕗᒻᒧᑦ ᒥᓯᒋᐊᔪᔪᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᖃᑉᓗᓈᑎᑐᑦ Kneel Jump, ᑕᐅᑐᓚᐅᙱᓐᓇᑉᐱᐅᒃ ᑕᒪᐅᓐᓇ Uvagut TV-ᖓᒍᑦ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᑦ ᐅᓐᓄᒃ ᑭᑐᑦ ᐅᔭᒥᒃᑑᓂᐊᕐᒪᖔᑕ. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒫᓐᓇ ᑕᓕᕉᑦᑐᑦ, ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑲᒪᔨᖏᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ ᑕᐅᑐᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᐃᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐊᒻᒪ ᐱᖁᔭᕐᓂᒃ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓯᒪᖕᒪᑕ. ᐊᑕᐅᓯᓐᓈᖑᙱᑦᑐᖅ, ᒪᕐᕉᔭᕆᐊᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᖏᑦ. ᓯᑕᒪᐅᒻᒪᑕ ᓱᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᓴᕗᙵᕆᐊᖅᑕᖅᑐᑦ. ᑖᓐᓇ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐊᕐᓇᑦ ᐃᒻᒪᖄ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᐊᒥᓲᔪᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᓯᑕᒪᐅᒻᒪᑕ ᐱᖓᓱᓐᓈᖑᒋᐊᖃᖅᑑᒐᓗᐃᑦ, ᐊᖑᑎᓪᓕ ᓇᓗᓇᐃᓪᓚᕆᒃᑐᖅ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᒥᓲᙱᓐᓂᖅᓴᐅᖅᑰᕐᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᐊᑕᐅᓯᓐᓈᕐᒥᒃ ᑕᐅᑐᒃᐳᓯ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᔪᑦ, ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᔪᑦ, ᑕᐃᒃᑯᐊ ᑎᑎᕋᖅᑏᑦ ᐋᖅᑭᒃᓱᐃᓯᒪᔪᑦ. ᐊᑎᕐᓂᒃ ᐅᖃᖅᑕᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᐅᑯᐊ ᓴᕗᙵᕆᐊᖃᓕᕐᒥᔪᑦ ᓇᑎᕐᒧᑦ, ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᕆᕗᖅ. ᑕᐃᑲ ᐅᖃᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᐳᖅ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑕ ᑕᐃᒪ ᑐᓵᑦᓯᐊᕆᐊᓖᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᓯᒪᔪᑦ, ᑕᐃᑲ ᐊᕐᓇᖅ ᐅᕙᑦᓯᐊᖅ ᑎᑯᓘᓚᐅᕐᒪᑦ ᒪᐅᙵᕆᐊᖃᖅᑐᑎᒃ ᐃᓪᓗ ᐊᕗᖓ. ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᐊᑭᕋᕇᖅᑰᖅᑐᑦ Emily King ᐊᒻᒪ ᑕᐃᓐᓇ Petra-ᓛᒐᐅᖅᑰᔪᖅ, ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑦ ᐊᓐᓄᕌᖏᑦ ᑕᐅᑐᒥᐊᖅᖢᒋᑦ. ᖃᓄᐃᑉᐸᑭᐊᖅ ᐃᖕᓇ. ᖃᓄᐃᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᑕ ᑕᐃᒃᑯᒪ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᐅᑉ ᐊᐱᖅᓱᒐᖓ. ᓴᐅᒥᖕᒧᑦ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᓕᖅᐳᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ. ᐃᓕᑕᕐᓇᒥᐊᖅᑐᑦ ᑕᒫᑦ. ᐅᓂᒃᑳᒐᒃᓴᖃᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ, ᐃᓚᖏᑦ ᐃᔪᕐᓇᖅᑑᑎᖃᕐᓂᐊᓕᕐᒥᔪᑦ ᐃᓚᖏᓪᓗ ᐱᓪᓗᐊᕕᒃᑐᓂᒃ. ᐊᐃᑉᐸᑕ ᐃᖅᑲᐅᒪᐅᔭᖃᑦᑕᕐᓂᐊᓕᕐᒥᔪᑦ. ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑦ ᓵᓚᒃᓴᖅᑯᖅ ᐃᓛ. ᓇᓗᓇᙱᒻᒥᐊᕐᒪᑦ ᑕᐃᓐᓇ ᑲᓛᖦᖠᒥᐅᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᓐᓈᖓ. ᐃᖁᒥᑦᑎᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᐃᒻᓇ Two Foot-ᑎᔾᔪᒋᑦ ᐊᕐᓇᑦ. 2023 ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ ᑕᐅᑐᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒥᔭᒐ Alberta-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒋᑦ, ᐊᔪᙱᑦᑐᑦ. ᖃᑉᓗᓇᐅᔭᖅᑲᔪᖕᒪᑕ ᐃᓄᒃᑐᑦ ᐅᖃᖅᖢᑎᒃ ᑕᑯᒋᐊᔪᔪᑦ ᖃᐅᔨᓕᖅᖢᑎᒃ ᐃᓅᒐᑉᑕ. ᒪᐃ. ᓇᓚᑐᐃᓐᓇᐅᒻᒪᑦ ᓄᓱᒃᖢᑉᐸ. ᒪᐃ ᐱᔾᔪᐊᖅ. ᐃᓚᖏᑦ ᐅᔾᔨᕐᓇᙱᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓵᕌᓪᓚᔪᔪᑦ. ᑕᐅᑐᙳᐊᕈᕕᑦ ᐆᒃᑑᑎᒋᓗᒍ ᐅᓇ ᐅᑭᐅᑦ ᓯᑕᒪᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᔾᔪᒍᑦ ᓯᕗᓪᓕᖅᑲᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐅᑭᐅᒃ ᒪᕐᕉᒃ ᐱᐊᓂᒃᑎᔾᔪᒍ ᓯᕗᓪᓕᐅᒃᑲᓐᓂᖅᑐᖅ, ᑕᒫᓂ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᖅᑐᖅ, ᓵᓚᐅᓯᓐᓇᕆᐊᓕᒃ ᐃᒻᒪᖄ ᓄᑖᒧᑦ. ᑕᐃᒪ ᐊᓱᒎᖅ ᐆᒃᑐᖅᑕᕆᑦᓯ. ᖁᕕᐊᓇᕆ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᑦᑐᐊᖅᖢᒋᑦ. ᐃᑦᓯᐊᕋᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᔪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᖏᑦ. ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᑕᐃᓐᓇ ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑐᖅ ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓄᑦ, ᑕᐃᒪ ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᐱᓂᐊᓕᕆᕗᑦ. ᑕᐃᑲ ᐃᓴᒃᓯᒪᔪᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᖏᑦ ᐋᖅᑭᒃᓯᐅᒪᔭᕆᐊᓖᑦ, ᐃᑦᓯᐊᕈᐊᓐᓂᓪᓗᔾᔪᐊᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᓵᓚᒃᓴᒃᑲᓐᓂᕆᕗᖅ. ᑭᓇᑭᐊᖅ. ᐊᑭᕋᕇᒃᑲᓗᐊᖅᑐᑎᒃ ᐃᕿᒃᑭᕗᒃ. ᑖᒻᓇ ᑕᑯᕋᓐᓂᕐᓂᖅᐹᖅ. ᐊᑭᕋᕇᒃᑲᓗᐊᖅᑐᓂᒃ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ ᐃᕿᒃᑳᖓᑕ, ᖁᕕᐊᓱᖃᑎᒌᒃᑳᖓᑕ, ᖁᖑᑐᕐᓇᒥᐊᖅᑐᖅ. ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᐱᒋᐊᖅᑯᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᖃᐅᔨᓚᖅᑰᖅᐸᒃᑲ, ᓇᓕᐊᖑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᖏᑦ ᐋᖅᑭᐅᒪᔭᕆᐊᓖᑦ, ᓯᖏᕐᓂᕐᒥᒃ ᑎᒍᒻᒥᓪᓗᑎᒃ, ᑐᓐᓄᐃᓪᓗ ᐃᑦᓯᐊᕆᐊᕐᓗᑎᒃ. ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ, ᑕᐃᒪ ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓄᑦ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᖅᐳᒃ. ᐄ, ᐊᖑᑎ ᖁᕕᐊᒍᔫᒥᐊᓪᓗᓈᓕᕐᒪᑕ. ᐊᕐᓇᓃᓪᓕ ᑕᐃᑲ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᓚᐅᖅᑐᖅ ᓯᕗᓪᓕᐅᓚᐅᖅᑐᖅ, ᐊᒃᑯᑦ, ᓵᓚᒃᓴᒃᑲᓐᓂᕆᕗᖅ. ᑕᐃᑲ ᐃᕿᑦᑐᑦ, ᑖᒻᓇ ᑕᑯᕋᓐᓂᕆᖃᑦᑕᔪᔭᕋ. ᓇᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᓇᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᐊᑎᓕᐅᖅᑐᓪᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᓕᖕᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᓂᐊᖅᐳᕼᐃ. ᐊᒃᕼᐅᒪ. ᖃᑉᕼᐃᓐᓈᖑᓕᖅ ᑭᓗᐊ. ᑕᒪᓄᐊᕐᒪᑦ ᐱᒋᐊᕐᒪᑕ. ᑕᐃᓐᓇᓕᖅᑐᒐᓗᐃᑦ ᓇᓗᓇᙱᓚᖅ. ᓄᕼᐅᒃᑭᕚ. ᐃᓛ ᑖᒃᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᕿᑎᐊᓃᑦᑐᑦ, ᖁᖅᕼᐅᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᕿᕐᓂᖅᑐᒥᒡᓗ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒋᐊᕆᕗᑦ. ᐊᕐᓇᐃᓪᓕ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐃᑲᓂ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥ ᓇᑎᕐᒦᑦᑐᑦ, ᓇᓗᓇᕈᓐᓃᖅᑐᑦ, ᐅᖃᑦᓯᐊᕐᓂᕈᒪ. ᐊᖑᑎᑦ ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑐᒐᑦᔪᐊᓕᖅᐸᑦ ᕼᐅᐃᓛ. ᐊᒃᕼᐅᒪ. ᐊᖑᑎᑦ ᑭᑑᖕᒪᖔᑕ ᐊᑎᖏᑦ ᓂᖃᐅᔭᖅᑰᕐᒪᑕ ᐃᒃᑯᐊ. ᓇᓕᐊᖑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᐊᒃᕼᐅᒪ. ᓇᓕᐊᒃᑭᐊᖅ ᑕᐃ, okay. ᖁᖅᕼᐅᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᑐᖅ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ ᑕᓕᕉᒃᑐᑦ, ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᐊᕐᓇᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᑦ, ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᑦ, ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᑕᐅᑑᔭᒐᕼᐃ. ᑕᐃᑲᓂ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᔪᒍᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ, Whitehorse Yukon-ᒥ. ᑕᒪᐅᓇ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᓯᕿᙳᔭᖅ, ᖃᐅᔨᕼᐊᐅᑦ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᕿᑭᖅᑖᓗᖕᓂ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᕼᐊᐃᑦ, ᓄᑲᖅᖡᑦ, one foot high kick-ᐃᐊᕐᓂᐊᖅᑐᑦ 9-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᑕᐅᑐᒍᐊᕐᓂᕈᑉᕼᐃᐅᒃ. ᐊᒻᒪ 8-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥ, 7-ᒧᐊᖅᐸᑦ ᑖᕙᓂ ᕿᑎᕐᒥᐅᓂ. Yeah, ᐊᒃᕼᐅᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐱᐊᓂᒃᐸᑕ ᐅᖃᓘᑎᕋᓛᕋ ᑕᑯᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔭᕋ ᑭᑐᑦ ᕼᐋᑭᖅᑐᓂ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᕐᒪᖔᑕ, volleyball-ᑐᓂ. ᐊᒃᕼᐅᒪ, ᓄᓇᕗᑦ ᐊᒃᕼᐅᑦ. ᐊᐃ, ᐊᒃᕼᐅᑦ, ᐊᒃᕼᐅᑦ. ᓇᐃᐱᒃᑲ. ᐱᒐᔪᔪᖅ. ᐃᕿᑦᑐᑦ ᐋᑦᑕᐅ ᑕᐃᒃᑯᐊ. ᕼᐋᓚᐅᒐᓗᐊᕐᒥ ᐃᕿᑕᐅᕗᖅ, ᖁᕕᐊᓇᑯᓂ ᑎᐊ ᐱᙳᐊᕌᖓᑕ. ᑕᐅᑐᒃᖢᒋᓛᑕ, ᓇᖓᕐᓇᙱᑦᑐᕐᓘᓐᓃᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑕᓕᖅᖢᒋᑦ. ᑎᐊᐅᒐᓗᐊᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᐱᖅᑯᕼᐃᐊ. ᐊᓈᓇᒪᓪᓕ ᐅᖃᐅᑎᔪᓚᐅᕐᒪᖓ ᐃᔨᖕᓄᑦ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᑕᑯᙱᒃᑯᖕᓂ, ᓂᑉᔭᖅᐸᖕᓇᒃ ᐃᓚᓕᐅᑎᑦᑕᐃᓕᒋᑦ. ᑖᒻᓇ ᑎᒍᒻᒥᓂᓗᒃᐸᕋ ᕼᐅᓕ, ᐊᓈᓇᒪ ᐅᖃᐅᕼᐃᓚᐅᖓ, ᐊᓈᓇᓚᐅᕐᒪ ᐅᖃᐅᕼᐃᓚᐅᖓ. ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᑦᑎᐊᒥᐊᒻᒫᔪᓚᐅᕐᒪᓂᒻᓇ ᐊᓈᓇᒋᓚᐅᖅᑕᕋ. ᓇᒧᒥᐊᑦᑎᐊᖅ, ᓇᐅᔮᓄᑦ, ᑎᑭᕋᕐᒧᑦ, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒧᑦ, ᖃᒪᓂᑦᑐᐊᕐᒧᑦ. ᐅᑉᓗᑎᓐᓄᕿᒥᐊᖅ ᐊᓈᓇᒐ ᐱᙳᐊᕆᐊᖅᑐᔪᓚᐅᖅᑐᖅ ᓇᒃᕼᐊᖅᖢᓂ ᓄᑲᒻᓂᒃ ᐊᒻᒪ ᐊᓂᑦᓈᒻᓂᒃ. ᐃᓛᓐᓂᒃᑯᑦ King ᐊᒻᒪ ᖃᐅᓐᓇᖅᑕᐅᖅ ᐃᓚᐅᑉᓗᑎᒃ. ᐊᐃ. ᑕᐃᒪ Alice ᐃᑉᑲᕐᓇᒃ ᑐᕼᐋᓐᓂᖅᐸᑦ, ᐃᖅᑲᐅᒪᐅᔭᖃᑦᑕᖅᐸᒋᑦ. ᒪᐅᓇᐃᓛᒃ ᑖᒃᑯᐊ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᕐᓂᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ ᑕᐃᑲᓂ Whitehorse Yukon-ᒥ ᐱᙳᐊᖅᑎᓪᓗᒋᑦ. ᑎᖕᒥᕼᐆᙳᐊᕐᓂᐊᕐᓂᕐᒥᒃᐸᑕ, ᑕᐃᒻᓇ ᐃᖅᑲᐅᒪᔪᒫᕐᒥᔭᕗᑦ ᐋᓂᓯ ᕗᐃᓚᐅᑦᓇᖅ, ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓚᐅᖅᑐᖅ Super Grand. ᐃᖅᑲᐅᒪᔪᒫᕐᒥᔪᑦ ᐃᖕᒥᓂᒃ ᓇᖕᒥᓂᖅ ᐅᕿᒋᑦᑎᐊᒥᐊᖅᕼᐃᒪᖕᒪᑦ. ᒪᐃ, ᐊᓈᓇ ᒫᑉᐸᑦ ᓈᖓ. Okay. ᑕᐃᒪᒎᖅ Lou Willis ᑕᓕᖅᐱᖓ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᑐᖅ, ᑕᐃᒃᓇ. ᕼᐊᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕆᕙ. ᐄ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᓕᖏᑦ ᐃᓕᑦᑎᐊᕆᐊᓖᑦ. ᐊᖃᔭᐅᐊᑯᓂ. ᐊᒃᕼᐅᒪ, ᐊᒃᕼᐅᑦ. ᑕᓕᕉᑦᑐᓂ, ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᕼᐃ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑐᑦ. ᐲᖅᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᕐᒪᑕ ᐊᒥᕼᐆᙱᑦᑐᓐᓈᖑᓕᐅᒐᓗᐃᑦ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ, ᑕᐃᓐᓇ ᐊᕐᓇᖅ ᖁᖅᕼᐅᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᐃᖏᒃᑭᕗᖅ. ᑕᓕᕐᒥᓄᑦ ᑕᓕᖅᐱᖕᒧᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᒋᐊᖅᑳᕐᓂᐊᑦ. ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᑦ ᑕᐃᑲ ᓇᑎᕐᒥ ᑕᐅᑐᒃᐸᕋ, ᑭᑑᒻᒪᖔᑕ ᑭᕼᐃᐊᓂ ᖃᐅᔨᒪᙱᕼᐃᓐᓇᒐᒃᑲ. ᐋᖅᑭᒃᕼᐅᖅᑕᐅᔪᑦ ᑕᓕᖏᑦ. ᓈᒻᒪᒃᕼᐃᑐᐊᖅᐸᑕ ᐅᖃᐅᑎᔭᐅᓂᐊᕐᒪᑕ ᐊᑏ. ᓈᒻᒪᒃᕼᐃᕕᑎᒃ? ᐊᑏ. ᐊᒃᕼᐅᑦ, ᐊᒃᕼᐅᒪ, ᐊᒃᕼᐅᒪ. ᖁᖅᕼᐅᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᑐᖅ. ᐊᔪᙱᓚᖅ. ᕼᐊᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᑕᐃᒪ ᐱᓂᐊᓕᕆᕗᒃ. ᐱᙳᐊᓕᓂᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ ᐋᖅᑭᐅᒪᖅᐸᒋᐊᖅᑐᑦ. ᑕᐃᓐᓇ ᐱᖃᑖ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᖅᐳᖅ. ᑐᒡᓕᐊᓂᒃ ᐱᓂᐊᓕᕐᒪᓂᒃ, ᕼᐊᐅᒥᖕᒥᒃ ᐱᒍᐊᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᑕᓕᖏᑦ ᖁᒻᒧᒃᕼᐃᒪᔪᑦ. ᐋᖅᑭᐅᒪᔭᕆᐊᓖᑦ ᑐᓄᓗᒃᑖᖏᓐᓄᑦ, ᕼᐃᖏᕐᓂᖓᓂᒃ ᑎᒍᒥᐊᑦᑎᐊᕐᓗᓂ. ᐊᒃᕼᐅᒪ, ᐊᒃᕼᐅᒪ. ᑕᐃᓐᓇ ᕿᕐᓂᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᓕᖅᐳᖅ. ᐊᖑᑎᓂᒡᓕ ᑖᒃᑯᐊ ᑭᒃᑯᑦ? ᐊᑯᑦ. ᐊᑯᒪ. ᓄᖑᑉᐸᓪᓕᐊᕋᐅᔭᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ. ᑕᐃᓐᓇ ᑲᓛᖦᖠᕐᒥᐅᑕᖅ ᓈᑭᓂᒪ ᐊᑭᕋᕆᓕᕆᕚ. ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᑦ. ᓯᖏᕐᓂᕐᒥᓄᑦ ᑎᒍᒥᐊᑦᓯᐊᕐᓗᒍ ᐊᒻᒪ ᕿᑎᓯ ᐃᑦᓯᐊᕆᐊᓕᒃ ᑎᒍᑦᓯᐊᕐᓗᒍ. ᓈᒻᒪᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᐊᐱᕆᔭᐅᔪᑦ. ᕿᕐᓂᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓯᕗᓪᓕᐅᕗᖅ. ᑕᐃᓐᓇ ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓄᑦ ᐆᒃᑐᕐᓂᐊᓕᕆᕗᒃ. ᑕᐃᓐᓇ ᐋᓐᓂᖅᓯᒪᙱᒃᑲᓗᐊᕐᒪᖔᑦ ᐊᐱᕆᔭᐅᑕᖅᑐᖅ ᐱᙳᐊᖅᑎ ᓈᖓ. ᑕᐅᖃ ᐊᒃᓱᕈᐊᓪᓚᓚᐅᕐᒪᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᑦᔪᓗᒃ. ᐃᖁᒥᑦᓯᒫᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ ᑲᓛᖦᖠᑦ ᐊᕐᓇᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖓ two foot high kick. ᖁᕕᐊᒋᔭᐅᓪᓚᕆᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᑕᓕᖅᐱᖕᒥᓄᑦ ᐱᒋᐊᖅᐳᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ. ᑭᓇᑭᐊᖅ ᐊᑭᕋ Veronica-ᐅᙱᑦᑐᖄᕐᓇ. ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ. ᐊᔪᙱᓚᖅ. ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ. ᑭᓇᒎᖅ? ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᐊᖓᔪᒃᖠᓂᒃ ᓵᓚᒃᓴᖅᐳᖅ. ᐃᖕᓇᖃᐃ ᐱᓱᔫᙱᒃᑲᓗᐊᖅ. ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᑦᑕᖄᖅ. ᐊᒃᓲᒪ. ᐊᒃᓲ ᑕᐃᒪ ᑕᒪᕐᒥᒃ ᓵᓚᒃᓴᕐᒪᑦ ᑕᒪᕐᒥᒃ. ᓇᓕᐊᒃ ᐱᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᐅᖃᕐᓂᐊᓕᕆᕗᖅ, ᑕᓕᖅᐱᓐᓄᑦ ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᓴᐅᒥᓐᓄᑦ. ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᕐᒪᑦ ᑕᓕᖅᐱᓐᓄᑦ ᐆᒃᑐᕈᐊᖅᐳᖅ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᖓᔪᒃᖠᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᒋᑦ. ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᑕᓕᕉᓪᓗᐊᕕᒃᑐᔪᐊᖅ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᕐᓈᒃ ᑕᒪᕐᒥᒃ. ᓇᓕᐊᖑᕙᖃᐃ? ᓄᖑᓕᖅᑐᑦ ᒪᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑐᑯᓗᐃᑦ ᐊᒥᓱᑦ. ᐊᒃᓲᒪ. Emily King ᓇᓗᓇᕈᓐᓂᐊᕆᕗᒃ, ᑭᓇᒥᒃᑭᐊᖅ Alaska-ᒥᐅᑕᖅ ᐅᕝᕙᓗᕝᕙ ᑲᓛᖦᖠᑦ ᓄᓈᓂᕐᒥᐅᑕᖅ ᐊᑭᕋᕆᓂᐊᓕᕆᕚ. ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᓂᒃ ᓄᔭᖃᕐᒪᑦ Emily King, ᐃᑲ ᓇᓗᓇᐃᒃᑯᑕᕆᖃᑦᑕᖅᐸᕋ, ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᖅ Yukon-ᒥᐅᑕᖅ. ᐊᖑᑎᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ ᐃᑲᑦᑕᐅᖅ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᒻᒪ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᒃᑐᑦ, ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ ᕿᑎᐊᓂ. ᐊᒃᓲᒪ. ᓄᓱᒃᓯᒋᕗᖅ. ᑭᑑᓂᐊᓕᕆᕙᑭᐊᖅ. ᓈᒃ ᑲᓛᖦᖠᕐᒥᐅᑕᖅ ᐊᒻᒪ ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ, ᐱᓱᔪᖅ ᐅᕝᕙᓗᕝᕙ Veronica, ᑭᓇᑭᐊᖅ. ᖃᒡᓕᒋᐊᑦ ᐋᕋᔭᕐᒪᓂᒃᑯᐊ. ᐋᕋᔭᐅᑎ ᑖᒃᑯᐊ. ᓇᓗᓇᕆ ᓇᓕᐊᖑᖕᒪᖔᑦ. ᐱᐊᓂᒃᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑐᑦ ᐅᑯᐊ. 4-ᓄᐊᕐᒪᑦ ᐱᒋᐊᕋᑉᑕ, 6 ᖄᖏᖅᑐᖅ. ᐃᑲᕐᕌᒃ 2 ᐅᖓᑖᓂ ᐱᙳᐊᓕᖅᑐᑦ ᑖᑉᓱᒥᖓ ᑕᓕᕉᒻᒥᒃ, ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ. ᐊᕐᓇᓂ ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ ᓄᓱᒃᑕᐅᙱᑦᑐᖅ. ᓴᐅᒥᖕᒥᓄᑦ ᐱᒋᐊᓕᕆᕗᑦ. ᐋᖅᑭᐅᒪᖕᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᓴᖅᑕᐅᑦᓯᐊᒻᒥᐊᖅᑕᖅᑐᑦ, ᒪᑕᐅᑲ ᐃᑭᓂᓗᖕᒪᑕ, ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᓗᖕᒪᑕ. ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᐊᕐᓇᓂᒃ ᐊᖓᔪᒃᖠᓂᒃ ᓄᓱᒃᓯᒋᕗᖅ. ᓄᖑᓕᖅᑑᒐᓗᐃᑦ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᑕᖃᐃᖅᓯᕆᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᐊᒻᒪ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᓂᕆᐊᓂᒃᑑᔭᖅᐸᑕ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑎᖏᑦ. ᐅᓐᓄᒃᐸᓪᓕ ᑕᒪᐅᖓ 9-ᒧᐊᕈᑉᑕ ᕿᑭᖅᑖᓗᖕᓂ ᓯᕿᙳᔭᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᑕᐅᑐᒋᐊᕐᓂᐊᒐᓯ ᐱᙳᐊᓕᖅᐸᑕ one foot high kick ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓂᐅᖕᒥᓄᑦ. ᑖᒻᓇ ᓇᑦᓯᙳᐊᖅ ᐊᒃᑐᕐᓂᓗᖕᓂᐊᖅᑕᖓ. ᑕᑯᕋᓐᓂᑦᓯᐊᒻᒥᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ, ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᖅᐸᓯ ᐅᓐᓄᒃ ᐊᔪᙱᓐᓂᕈᑉᓯ ᐃᓛᒃ. ᐅᑉᓗᒥᓕ ᐱᙳᐊᓚᐅᖅᑐᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑕᑉᐹᐅᓇ ᐅᕙᒍᒃᑯᑦ TV-ᖓᒍᑦ ᓂᑉᑕᙱᓚᐅᖅᑐᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑖᒻᓇ ᐱᙳᐊᕈᓯᖓ Alaska-ᒥᐅᑦ Alaskan high kick-ᓚᒐᐅᔪᖅ. ᐅᑉᓗᒥ ᑕᐅᑐᙱᓐᓇᑉᑎᒍ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᑭᓇ ᐅᔭᒥᒃᑕᐅᓂᐊᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᓂᐊᕆᕗᒍᑦ. ᐊᑕᐅᓯᕐᒥᒃ ᓂᐅᖓᓂᒃ ᐊᑐᕐᓗᓂ ᒥᓯᙱᑦᓯᐊᒻᒥᐊᕐᓗᓂ ᑖᒻᓇ ᐊᕿᓯᓐᓂᓗᓚᐅᖅᑐᖅ Alaskan high kick-ᓚᒐᐅᔪᖅ. ᐅᑉᓗᒥᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᖑᑏᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᓰᖅᑯᖏᑦ ᐃᕿᖓᓗᑎᒃ ᒥᓯᒃᑕᖅᑐᑦ ᓯᕗᒻᒧᑦ, kneel jump-ᓚᒐᐅᔪᖅ ᑖᒻᓇ. ᐊᖑᑏᑦ ᑭᓇ ᓵᓚᒃᓴᕐᒪᖔᑦ ᖃᐅᔨᒋᐊᕐᓂᐊᕆᕗᒍᑦ ᑕᑉᐹᐅᓇ ᑕᐅᑐᓚᐅᙱᓐᓇᑉᑎᒍ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒃᑯᑦ. ᒫᓐᓇᓕ, ᒫᓐᓇ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᐊᖑᑏᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᕐᓇᐃᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᐊᕐᓇᐃᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᑕᓕᕈᒃᑐᑦ, ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ, ᑖᒃᑯᐊ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ ᒫᓐᓇ. ᐊᖑᑎᑦ ᓱᓕ ᐊᑕᔪᑦ, ᐊᒻᒪᓗ ᑕᐃᑲ ᐊᕐᓇᑦ. ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᑕᐃᓐᓇ ᐊᕐᓇᖅ ᐃᑭᐊᓂᒃᑭᕗᖅ, ᐱᐊᓂᓕᖅᑰᖅᑐᑦᑕᐅᖅ ᐅᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ. ᓇᓕᐊᑭᐊᖅ ᑕᐃᒪ, ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᖅ ᐅᕝᕙᓗᕝᕙ ᖁᖅᓱᖅᑐᖅ, ᓇᓕᐊᒃ. ᐊᑯᒪ, ᐊᑯᒪ. ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᓂᒃᑭᕗᖅ ᐊᕐᓇᓂ ᐊᖓᔪᒃᖠᕐᓂ. ᑕᐃᑲᓂ ᐃᒃᓯᕚᔪᑦ ᐊᐅᐸᓗᒃᑐᒥ ᓇᑎᕐᒥ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᒫᓃᑦᑐᑦ ᐊᖑᑏᑦ ᓇᓗᓇᙱᑦᑐᑦ. ᑕᐃᒃᑯᐊᖑᕗᑦᑕᐅᖅ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ. ᐃᓚᖏᓐᓂ ᐱᖅᑯᖅᑐᑦᓯᐊᒥᐊᖅᑐᑦ ᐊᑭᓴᖅᑐᐃᔪᑦ. ᐊᒃᓱᒪ, ᐊᒃᓱᒪ. ᓯᕝᕗᖅᐳᖅ. ᑭᓇ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᖅᑰᖅᑐᖅ. ᒫᓂ ᐃᓛ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ ᐱᙳᐊᕐᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓂᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᓯ Whitehorse, Yukon-ᒥ ᐱᙳᐊᕐᔪᐊᖅᑎᐅᔪᑦ ᐅᑭᐅᖅᑕᖅᑐᒥ 2026. ᑕᓕᕐᒧᑦ ᓄᑦᓲᑎᓂᖅ ᑖᒻᓇ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ, ᑕᓕᕈᒃᑐᑦ ᑕᐅᑐᒃᑕᓯ. ᐅᖁᒻᒥᐊᖃᑦᑕᒫᖅᑐᖓ ᖃᓂᕋ ᐸᓂᖅᑕᕐᒪᑦ. ᑭᐊ ᐊᐅᒐᓗ ᑕᐃᑲ ᐃᕿᒃᓯᒪᑦᑐᐊᓕᕆᕗᒃ. ᓇᒡᓕᖕᓇᒃᑯᓃᒃᑯᐊ. ᐃᕿᒃᓯᔭᖅᑐᖅᐳᑦ. ᐃᖕᓇᖃᐃ ᖃᐅᓪᓗᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓱᓕ ᑐᐊᓂᑲᐅᖅᑰᕐᒪᑦ ᐱᓱᔪᐃᓐᓇᓕᐊᑭᐊᖅ. ᓄᔭᖅᑯᖅᑐᖕᒪᓂᒋᓛᒃ ᑕᒪᕐᒥᒃ, ᐊᔪᙱᑦᑐᐃᓐᓇᐃᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᙳᐊᖅᑏᑦ. ᐅᔭᒥᒃᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᑕᑯᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒥᔪᑦ ᓱᑭᑑᕐᒪᖔᑕ. ᐊᕐᓇᑦ ᐊᖓᔪᒃᖡᑦ ᐱᐊᓂᒃᑑᔭᖅᑐᑦ. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᓇᑦ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᑦ ᐱᙳᐊᕐᒪᖔᑕ ᓱᓕ ᖃᐅᔨᙱᑕᒃᑲ. ᑭᓇ ᐊᖑᑏᑦ ᑕᐃᑲ ᓱᓕ. ᐃᓚᖏᑦ ᖁᕕᐊᑦᓴᒥᐊᓪᓗᑦᑕᖅᑑᔪᐃᑦ ᕿᒋᐊᖅᑕᑐᐃᓐᓇᐅᔪᔪᐃᑦ. ᐊᖑᑎᑦ ᑕᕝᕙ ᑐᒡᓕᐅᖅᑰᑦ. ᑕᖃᐃᖅᓯᒃᑕᒻᒪ ᓈᔪᐊ ᑕᐅᖃ ᐊᒃᓱᕈᑦᓯᐊᒥᐊᕐᒪᑕ. ᐊᕐᓇᐃᑦ ᓅᒪ ᐱᙳᐊᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᑦ ᓄᑲᖅᖡᖑᑯᐊ. ᓂᐊᒍᑯᐊ. ᐊᒃᓱᒪ. ᓄᖑᓕᖅᑎᓄᑯᐊ. ᐅᑯᐊ ᒪᒃᑯᖕᓂᖅᓴᐃᒎᖅ ᐊᕐᓇᑦ ᕿᑎᐊᓃᑦᑐᑕ ᐊᖑᑎᑦ ᑕᐃᑲ ᐱᓪᓗᐊᕕᑦᓯᐊᒥᐊᓕᖅᑐᑦ. ᐊᒃᓱᒪ. ᐊᒃᓱᑦ ᓄᓱᒋᐊᕈᒃ. ᐃᓚᖏᑦ ᑕᓕᖏᓐᓇᐃᑦ ᑐᒐᔮᖑᒻᒪᑕ ᓴᙱᔪᓪᓗᐱᔾᔪᐃᑦ. ᖁᖅᓱᖅᑐᒥᒃ ᐊᑐᖅᑐᖅ ᓵᓚᒃᓴᕐᓂᕋᖅᑕᐅᕗᖅ. ᖁᔭᓐᓇᒦᖅᑐᑦ ᖃᐅᔨᓴᖅᑎᓂᒃ. ᐃᔭᐃ, ᐸᓗᒃ. ᓄᖅᑳᓚᖕᓂᖅᐸᑦ ᑖᒻᓇ ᖃᕆᑕᐅᔭᖅ ᓈ ᐹᑐᓖᖓ ᓄᖑᓚᕆᓕᖅᑐᖅ. ᖃᐅᔨᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᖃᓅᓂᐊᕐᒪᖔᑦ. ᑐᓵᑦᓯᐊᖅᑰᖅᐱᖓ. ᐊᖅᑯᖃᖅᑐᑦ ᑕᕕᕐᓇᕇᑕᐅᑎᖅᑐᒋᑦ. ᐃᑭᐊᖃᖅᐱᖓ ᓱᖅᑲᔭ ᑖᒻᓇ ᐊᑐᒐᕋ. ᐹᑐᓖᖑᕆᑎᒋᐊᓪᓚᕆᒃᑐ ᐱᐊᓂᒃ ᐃᐊᒻᒫᓕᖅᑰᖅᑎᓄᑯᐊ. ᓄᖅᑲᕐᓂᖅᐸᑦ ᒪᒥᐊᓇᐅᒐᓗᐊᖅ. ᐅᑎᓗᒃᑖᔪᐊ. ᐳᐊᒪ ᐊᑎᒋᐊᖅᓱᓂ ᐱᒃᒪ. ᖃᐅᔨᓐᓇᕐᓂᐊᖅᐳᖅ ᓄᖅᑲᕐᓂᐊᕐᒪᖔᑦ. ᑲᑉᐳᑎᓯᒪᓂᐊᕐᒥᔭᕋ, ᐅᓐᓄᒃᐸᑦ ᐊᑐᕆᐊᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᕐᒪᑦ. ᑕᐅᑐᒃᑲᑉᑕ ᖃᐅᔨᒪᔪᑦ. ᐊᖑᑎᑦ ᑭᖑᓪᓕᖅᑳᖅᑰᖅᑐᑦ ᓱᓕ. ᐱᐊᖅᐸᓪᓕᐊᔪᒃᑕᐅᖅ. ᐊᓱᐃᓛᒃ ᐊᖑᑎᑦ. ᐃᓕᖅᐸᓪᓕᐊᕈᒫᖅᑯᖅᑐᒍᑯᐊ. ᕼᐊᐃ.